Makwana Odrenge, boyebisa bango bakita pene. Bitumba ya molimo, bitumba ya molimo. Appelez-moi à partir d'aujourd'hui, terminez cette chose. Le monde est méchant, le monde est jaloux. Bitumba ya molimo. Mbeli botubaki nga na motema ekotaki, kasi makila ebimi na misapi ya makolo. La vie est dure, mais la mort est facile. À force de chercher sans trouver, on finit par trouver sans chercher, hein. Franck Bambara de Dolisie. Franck Bambara à Dol. Bokosouffrir, bokosouffrir. Nalobi bokomona mpasi. Mbilingi lai ene mbilika Makwana Odrenge, boyebisa bango bakita pene. Bitumba ya molimo, bitumba ya molimo. Appelez-moi à partir d'aujourd'hui, terminez cette chose. Le monde est méchant, le monde est jaloux. Bitumba ya molimo. Mbeli botubaki nga na motema ekotaki, kasi makila ebimi na misapi ya makolo. La vie est dure, mais la mort est facile. À force de chercher sans trouver, on finit par trouver sans chercher, hein. Franck Bambara de Dolisie. Franck Bambara à Dol. Merci beaucoup, matondo mingi, balandi Bitumba ya molimo, Bitumba esprit, combat spirituel. Merci bisika oyo nyonso tout bozali. Bisika oyo bozolanda biso, merci na kolandaka biso. Merci ebele, hein, merci ebele déjà na kolandaka biso. Tokozwa, tokumisa Nkolo nde tomesana toujours kokumisa Nkolo. Ntango tobandaka toujours kozala na bino vraiment, esalaka vraiment bien nde tozalaka na bino. Tokozwa loyembo oyo kitoko, Ngolu, mpo na plaisir na bino, Ngolu. La sœur Esther Lusilabo ayemba Ngolu. Ozwi ngai na inexistence, omemi ngai na existence, o existe na ngai elongo. Nzambe ya des choses inattendues. Nazolobela Nzambe oyo asalela ngai ngolu. Nzambe ya lisolo ya vie na ngai, nakula na ngolu, nalia na ngolu, nalata na ngolu, eh. Nyonso ya nga bolingo na ye, azwa nga bomwana, avandisa nga pembeni na ye. Nyonso ya ye ekoma ya ngai, tii na bokonzi na ye. Soki tosangana mpo na bolingo no, papa, eh. Bolingo ememi nga na Les Rochers, na yende. Mokonzi asali feti, abengi bato ebele, basangani elongo. Atinga na sima, balobi feti oyo eza ya catégorie na ngai te o. Mokonzi aye amemi nga liboso, afandisi nga na kiti ya bokonzi oyo na mérita te o. Ngai pe nayende, bato pe babingi, o ngai pe nayende. Bato basimbami, o nyonso wana. Nakoyemba loyembo mosusu te se bolingo no. Bolingo na yo eyemisi nga nzengo, nzengo. Oza moko oyo akokisaka nyonso oyo nga nazangaka. Pourvoyeur, nga nabengaka yo confident, associé, mon ami. Nga nabengaka yo moninga, moninga. Obanga ta solo kopola te, nasalaki nango na kunda, olandi nga. Ngolu e, ngolu e. Ngolu e, ngolu e, oh, ngolu e, ngolu e, oh, ngolu e. Biso toyemba ngolu, ngolu na Nzambe, nazali ngolu e. Ngolu nde ememi nga na le rocher. Ye, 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 ah, ngolu e. Ngai pe nayembe, bato bayembe, oh, ngai pe nayembe, bato basimbami, ngolu akotika nga te, oh, oh. Voilà, Nkolo simba biso makasi, Ngolu, la sœur Esther Lusilabo, vraiment, pona plaisir na bino nyonso tout bozolanda biso, bisika oyo nyonso tout bozali, hein, vraiment, ezali kitoko na elengi. Ngolu, ngolu na bino nyonso tout bozolanda biso, esala bien. Merci à Réussi Lova, hein, Réussi Lova, merci na ndenge ozolanda biso toujours na page Facebook BBFM, et puis baoyo nyonso tout bazolanda biso aussi na YouTube, hein. Bolanda biso na YouTube, okomi kaka BB, BEB FM. Olandi biso, esala vraiment bien. Baoyo bazolanda biso na 106.0 MHz, nalela bino fort, nde naloba tout. Bo contacter biso na 06 573 50 00, 07 703 64 64. Perse de Noble ayemba nzembo kitoko, AVC. S D K, Boyitukulu, Perse de Noble. Ba jeune ya lelo nalobi, hein, bolingi nini ko, motuna pe yano, oyo ya lelo, eza ya bakolo. Kelasi tokendaka po toyekola, oyo ya biso ekoma po tonyokola, mayele tobwakisa po tolanda, onkuru zododo na bokoko, masanga molinga ezwi biso bongo, kofinga bapapa bandoki. Boni te tozala basalado, lokola Etika na Salgado. Bamama beno ya imbi, yino si président ka fansala. Baby ku baby si babana, yino si président ka fansala. Bakuluna ke banani, yino si président ka fansala. Poubelle na matola lupango, yino si président ka fansala. Motema mabe autorisé, yino si président ka fansala. Ansala, ansala, ansala. Ansala, yino si fansala. Ansala, yino si fansala. Pressé makasi ndeko, vie eza mokuse. Tika kikuluna, échec eza mokuse. Ba voisins balobi voler n'est pas bon. Kolanda mbongo mbangu, c'est pas bon. Kosuba na nzela, kosopa bazemi, kosumba na nzela, c'est pas bon. Kofinga bakonzi, kobeta ba parents, koboma baninga, c'est pas bon. Toza un appel de l'autre côté. Allô ? Allô ? Bonjour. Alors, tozozwa yo malamu malamu mpenza te. Oko rappeler biso. Rappeler biso na 06 573 50 00. Tozozwa yo mpenza malamu te. 06 573 50 00. Benga biso na numéro wana, ekosala vraiment bien. Voilà. Allô, rappeler biso na 06 573 50 00. AVC, Perse de Noble. Kala kindumba, kolongola zemi, kokima libala, c'est pas bon. Kolala libanda, kosimba kiso, kobela liboma, c'est pas bon. Rando na biso ebomi terrain, bachofa botika ba demi-terrain. Mbila alei yo leli, c'est rien. Population pe alobi c'est bien. Komema mabende mpo na kaka, kokata bato kaka mpo na mpiaka. Mabe na malamu pona kaka, équipe na biso ekopola kaka. Ba conseil na nga nakopesa kaka, mpo lelo na lobi bopona kaka. Ba mama beno ya Imbi, yino si président kafwa nsala. Bebi kubebisi babana, yino si président kafwa nsala. Ba kuluna ke banani, yino si président kafwa nsala. Poubelle na matola lupango, yino si président kafwa nsala. Motema mabe autorisé, yino si président kafwa nsala. Nsala, nsala, nsala. Nsala, yino si fwa nsala. Nsala, yino si fwa nsala. Drama, drama, choc, choc. Diamba, diamba, toc, toc. Bika, bika, drogue, drogue. Landa, landa, cop, cop. Ntongo midi pokwa pe na butu, tomeli mingi, c'est pourquoi na mutu makanisi ekomi na ngo bututu. Damas eza cher, masanga moins cher. Ndenge nini toko bouler la vie? Bana ya lelo basi babebi, uja nazobenga père baby. Mwana l'école azomela mbangi, mwana moke azangi bobangi. Prof na élève babundi na bar, papa na Tozwa appel, tozwa appel. Allô ? Allô, bonjour. Bonjour. Ah, c'est Champion 6 depuis Lusala. Champion 6 depuis Lusala. Ah, le grand Mupila. Le grand Mupila. Champion 6, ezo leka ndeni? Ah, journée kaka, bo eza te, toza na palais. Boza na palais, lelo coopéré te, oza coopérant? Na chauffeur, na taximan. Voilà, donc lelo ezo leka nde nini? Lelo ovandi na palais, hein? Navandi na palais, ça fait 2 jours. Pona nini? Carburant. Ah, ça c'est bien, ça c'est bien. Carburant, tolobela yango mingi mingi na le grand Mupila na biso, hein, Chris Luemba. Awa tolobela nde soki journée eleki bien. C'est bon? Vraiment, vraiment, journée eza nango bien. Mais malgré tout ça, kubika ve. Ah là là, yo oza nouveau. Merci beaucoup, mais esala bien. Mais tolobaka kubika ve, mangeke laba. Ça c'est bien. Opesi mbote na nani? Napesi mbote na vieux na nga Pasha. Napesi mbote na petit na nga Pako. Napesi pe mbote na mama na nga Desus. Voilà, esala bien. Eko permettre vraiment. On appelle. Allô? Allô, bonsoir, Paul Bambara. Bonsoir. Ah, ya Piso Mupila. Piso Mupila, olobi nini? Ah, leki na ngo, ezo leka na ngo, vrai tokos, vrai tokos. Eloka tokos, hein? Ah, vrai tokos, vrai. Ça c'est bien. Voilà, donc, mais oyebi ke kubika ve? Bangeke iba. Bangeke iba, mangeke iba, opesi mbote na nani? Napesi mbote liboso na yo moko d'abord. Napesi frère na nga Modero mbote. Na mwasi na nga ya palais mbote na bana na ngai. Ah, ça c'est bien, merci beaucoup. Donc, ozoloba ya palais, ya libanda pe eza? Te, oh, te, wana ka ya palais ka ve, ya libanda te. Ça c'est bien, merci beaucoup, esala bien. Alors, oyebi ke nalela yo fort, hein? Nga pe nalela yo fort. Merci beaucoup, merci. Kosala boye te, eza mabe. Abus de confiance. Tii na niveau oyo, oyiba moninga, hein? Pasteur a violé sœur. Papa abimi na mwana na ye. Bamama beno ya Imbi, yino si président kafwa nsala. Bebi kubebisi babana, yino si président kafwa nsala. Ba kuluna ke banani, yino si président kafwa nsala. Poubelle na matola lupango, yino si président kafwa nsala. Motema mabe autorisé, yino si président kafwa nsala. Nsala, nsala, nsala. Nsala, yino si fwa nsala. Nsala, yino si fwa nsala. Bamama beno ya Imbi, yino Yino si président kafwa nsala, baby ku baby si babana. Yino si président kafwa nsala, bakuluna ke banani. Yino si président kafwa nsala, kubela matwala lupangu. Merci, toza na appel, tozwa appel, esala bien. Allô? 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 Allô, papa, oza en direct, papa, tozoka yo. Allô? Tozoka yo, papa, tozoka yo. Ah là là, tozoka ye, coopérant na biso akeyi, esala bien. Yino si président kafwa nsala, motema mabe autorisé. Yino si président kafwa nsala. Nsala, nsala, nsala. Nsala, yino si fwa nsala. Nsala, yino si fwa nsala. Walford Kaya, sakana na ngo. Toza na appel, toza na appel, tozwa ngo, esala. Aïe, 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 ndeko na biso oza place ya makelele, tokozwa yo te, faut obenga biso place, vraiment, oza yo moko, place ya calme, toyoka yo bien. Mboyi tukulu. Makokai, seuls les imbéciles qui ne savent pas dans quelle direction souffle le vent. 100% Seto, c'est moi, le maître du game. Impression des as. Tu deviens très insupportable. Tu salues plus les amis. Tozwa appel, tozwa appel, auditeur azo benga biso. Allô? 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 Allô, papa? Allô? Allô? Allô, papa, tozoka yo. Allô? Ah là là. Tozoka yo, papa, allô? Aïe, aïe, aïe. Tozoka yo, papa, tozoka yo, vraiment, tozoka yo, tozoyoka yo, mais malheureusement, kozo réagir te, ekosala bien, ekosala bien. Eko permettre. 06 573 50 00, tozoka yo vraiment, mais nayebi te pourquoi ozo réagir te. Alors, tozonga de l'autre côté avec Seto Toser, Seto Toser, voilà. Tozwa appel, tozwa appel, tozwa appel, auditeur azo benga biso. Allô? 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 Allô, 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 tozoka yo, tozoka yo, mais oza en direct, oza en ligne, voilà. Donc, tozonga de l'autre côté, toujours avec Seto Toser. Toza na deux numéros, 06 573 50 00, 05 703 64 64, tozwa, auditeur azo benga biso, esala bien. Allô? Allô? Allô, mwana Chasseur, le patron, Franck Bambara. Tozoka yo, papa. Kombo na nga Mabika Aimé, nabengi depuis péage ya Mengo. Mais nga na coopérant, donc voilà, ni yango wana nga nabengi. Nga na ngo, pas tous les jours que totekaka, mais tokoma, comme tokota na kati ya boîte wana, donc tokoma na mwa basucre ebele. Ah, alors donc, mais quand même, fufu emonani lelo? Toujours, soki nabengi, donc c'est que fufu emonani, oh, soki nabengaki te, donc fufu emonani. Non, bamosusu parfois emonanaka te, oyebi ke kubika ve. Ah, mangeke laba. Merci beaucoup. Oyo opesa mbote na nani? Bon, mais nga napesi nani mbote na yo moko, mwana Chasseur. Napesi mbote na mwana na nga na Matende, Isaac. Napesi mbote na mwana na nga na Nkayi, Antonetti. Et napesi capitaine de l'équipe, maire et chef. Et bon, baoyo tout bayebi nga na quartier Matende, côté nga nakola nabiki, na bato ya péage. Donc bango tout wana nga napesi bango bambote. Ça c'est bien, merci beaucoup. Eko permettre, eko permettre. Esala bien, merci. Vraiment, merci beaucoup. Oyebi nalela yo fort. Ah, mais nga pe nalela yo fort, surtout mongongo na yo, le grand journaliste. Danger, merci beaucoup. Natuni, ex ya moninga na yo akoki pe kokoma mobali na yo? Bafana bagangi. Ah, Kongo ya Sika. Bana mike, maboko mbindo. Oh, master. Le gros bédé. Oh, master. Master, zala aux aguets. Logiciel, toi-même, tu sais. Toza na appel. Toza auditeur azo benga biso, esala bien. Allô? Bonjour. Bonjour. Longwa pembeni na radio, longwa pembeni na radio. Ah là là, longwa pembeni na radio, papa, tozoko bien te, longwa pembeni na radio, longola vraiment pembeni na radio, benga biso. Esala vraiment bien. Tozonga toujours avec Jean-Pierre, j'espère, l'architecte. Susa Mwali Akamwate, Joël Okiamenga, Gentiny Ngobila Kin Bopeto. Abeda Chou, patron beau gosse. DGSP Serge Oboa. Ntango bozobenga biso, bolongwa pembeni ya radio, toyokana bien, toyokana kitoko. 06 573 50 00, 05 703 64 64. Bozolanda leader ya ba animation culturelle na Kongo, Bitumba Molimo. Nous avons là Setoto Serre, l'artiste Setoto Serre avec Kongo ya Sika. Kongo ya Sika, Suka na Masolo. Général Nzanga Bazo. Petit déjeuner na tongo échangeable. Gogo Adrien. Ba préféré poso ngulu na nzenga. Dem Record. La vie Kunga. Maître d'école. Jonas Ominga. 12 fois ceinture noire, monsieur. Voilà, tozwa appel, esala. Allô? Allô, Franck Bambara. Nde ni ko, papa? Calme. Calme. Allô? Oui, très bien, calme. Longwa pembeni ya radio, toko bien vraiment. Ntango ozoloba wana tozoko bien te vraiment, papa. Voilà, okozala obligé o rappeler biso, okozala obligé o rappeler biso parce que tozoko bien te. 06 573 50 00, 05 703 64 64. Naza na posa toyokana bien, 05 703 64 64, 06 573 50 00. Max Delidio Kamba nous suit. Voilà, ekosala vraiment bien na bino nyonso tobolanda biso. Merci, tozwa. Aïe, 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 aïe. Tolongwa pembeni ya radio, ntango bozobenga biso vraiment. Bolongwa pembeni ya radio po boyokana kitoko na elengi. Merci. Toza na appel, toza na appel, tozwa yango, esala bien. Allô? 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 Allô, papa, maman? Oui, bonsoir. Bonsoir. Allô? Bonjour, bonjour, bonjour. Allô? Vraiment, nge beto na wa nge ve, faut nge rappeler beto. Ntango bozobenga biso, bosolola, bosolola, bosolola te, hein? Naza na posa nde bosolola, 06 573 50 00, 05 703 64 64. On va avoir l'appel de l'artiste Melky, 19 heures 10 minutes, de l'autre côté de la France, c'est 20 heures pratiquement. Alors, tozwa appel, tozwa appel, tozwa appel, esala bien. Allô? Allô? Bonsoir. Bonsoir. Comment vous allez? Biso nde tokotuna yo, nde nini oza, nde nini, est-ce que oza coopérant? Pesa biso kombo na yo pe quartier ozobenga biso. Ouais, Kimombo, le jeune lion. Kimombo, le jeune lion, oza coopérant? Ouais, oza coopérant. O coopéraka nini? Ben, je suis technicien. Technicien de quoi, rapidement? Technicien informaticien, téléphone, ordinateur. Ah, téléphone, ordinateur, ah, o coopéraka. Alors, lelo eleki bien côté na yo? Ouais, on est pas maté. Danger. Voilà, donc, oyebi ke tolela yo fort. Nga pe nalela yo fort. Merci beaucoup, merci, esala bien, merci. 06 573 50 00, 18 heures passées de 30 minutes. Tozokoba elongo, biso na bino. La Kakashi en direct de Babi. Belle Neige Mabanza. Ella mama. Olivia. Elvis Batuvidi Jack Bauer. Archange Musodia. Otikali yo. Dorcas, mama Trophée, balola bango mapapa. Rémi Ayayos. Edgar Ngeso le Pai. Olivier Doumou la Doumoution. L'ambiance, 06 573 50 00. Voilà, tozali na, tozokoba toujours, 05 703 64 64, vraiment, tozokoba toujours, toza na appel, toza appel, auditeur azobenga biso, voilà. Ah. Alors, toza na du mal ya koyamba, 06, esala vraiment bien. Eko permettre, merci. Le président Alassane Ouattara de Bassam Tim Tim. Tala ngombe ya nkaka, manisi son yaka. Una ni mwa nsusu ni dingila yaka. Karela Tigo, Chanema Mopao. Tozokoba, tozwa appel. Allô? Ouais, bonsoir. Bonsoir. Ouais. Loba na nga wana bino bozoloba na répondre rapide. Tolobi, totunaka toujours, est-ce que journée na yo eleki bien? Ou est-ce que oza d'abord coopérant avant tosolola? Est-ce que oza coopérant? Bon, nga naza coopérant te, mais nga naza Congolais moko ya kosakana te. Nga naza na posa ba coopérant. Non, bon, nga naza coopérant, nga naza coopérant quelque part na grand marché, nakataka suki. Ah, oza coiffeur. Voilà. Mais olingi oboya que oza coopérant te? Te, nalingi kaka natia mwa kosekisa te. Ah, ça c'est bien, merci beaucoup. Alors, eleki ndenge nini na salon de coiffure? Nakopesa mbote na nani? Eleki ndenge nini na salon de coiffure? Bon, na salon de coiffure lelo nakobele te po mwa ba fièvre ezotungisa ngai, mais nakoti na ngai na ndako déjà. Ah, ça c'est bien. Oyebi que kubika ve Eh, ntia. Kubika ve mangeke laba. Kubika ve mangeke laba. Opesi mbote na nani? Bon, napesi mbote na bakonzi ya Congo. Ozolanda nga? Nazoyoka yo. Napesi mbote ya losako na président de la République, Denis Sassou Nguesso. Napesi na Mama Ntou, na commandant de zone de la défense militaire numéro 1, na tout bakonzi ya la police, tout. Merci beaucoup, merci. Mosala na bango bazosala na sécurité ya mboka. Voilà, bomba bambote mosusu mpo na lobi, tolela yo fort. Pardon? Tolela yo fort. Eh bon, napona na ngai na moko moto moko. Merci beaucoup, merci, merci. Bambote mosusu mpo na lobi. Bomba bambote mosusu mpo na lobi, 06 573 50 00, tozokoba toujours. Toza na appel, toza na appel, tozongo. Allô? Allô? Allô, Franck, bonjour. Bonjour, Francky Mupila. Ah, mwana sasa. Ezoleka ndenge nini? Ah, bon. Ah, ezoleka bien parce que nayoki mongongo na yo. Ah, merci beaucoup, mais toyebi que minute oyo boza vraiment na kemba. Ah, mais nga mpe nazokota na ngai na nzela, parce que toute la journée, eleki journée nga na studio, bon, nazokota na ngai. Donc, quand même, na tingwa, nazwaki mwa 2000 ya fufu. Mwa fufu embalaki na tona, nazwaki mwa peko piranda, nasalanga mwa fufu, donc. Ah, ça, c'est bien. Merci beaucoup, esala bien. Opesa mbote na nani? Ah, toujours na bana ni na Kongo pila, Chris Lema. Et puis Chanel, moto na ngai. Et puis na yo moko. Donc, puis Ya Mabala. Voilà, Ya Mabala. Ya Mabala azoyoka yo, esala vraiment bien. Après, c'est la plus bonne femme du monde, Omo Carole. Merci beaucoup. Oyebi que tolela yo fort. Nga mpe nalela yo. Merci beaucoup. Mon colonel Mesmer Atiga, Armel Makosso, Ismaël Bongo conseiller, Serge Niomele, mwana moke akendeke mbango, mokolo nde ayebaka nzela. Sia. Tongo etani, soso mobali. Quand la vie t'offre quelqu'un de spécial, ne te demande pas combien de temps ça durera, mais profite de chaque moment sans penser au lendemain. Médecin RO Lemwene, Lucien Ebata, Orient Hall. Boyoka ndenge toye. Tozwa appel, tozwa appel, esala bien. Allô? Allô, bonjour, bonjour. Bonjour. Ah, boni, boni. Kitoko, yo ezoleka ndenge nini? Oh, tozoleka calme, kutu tozoleka yo fort bien. Kombo na yo nani, est-ce que oza coopérant? Papa Dom, Papa Dom. Est-ce que oza coopérant? Naza coopérant toujours. Ocoopéraka wapi? Nga nazo coopérer na Togo. Ozo coopérer wapi? Na Togo. Na Togo? Ah ouais. Togo wapi? Na Brousse. Ah, na Brousse. Alors donc, okopesa mbote na banani? Napesi mbote kutu ya liboso na madame na nga moko Olga. Na ti na mwana nga Chris na Ngoyo. Na bino moko se na kati ya direction na bino kuna. Merci beaucoup, merci. Oyebi que kubika ve. Oh, tia. Ça, c'est bien. Mon désir Batila. Naomi Tendai, la maniaque. Yango soki moto alingi akoma qu'aveugle, moto soki alingi akoma Merci beaucoup, merci. Allô? Allô? Allô, tozoyoka yo papa. Ouais, bonsoir. Bonsoir. Eza Yann Mogrosso. Yann Mogrosso, tozoyoka yo Yann Mogrosso. Ah, vraiment, mu pesa beno mbote depuis na quartier kilomètre 14. Depuis quartier kilomètre 14, hein? Ah, mécanicien na Mawata. Mécanicien na Mawata. Alors donc, wa faso me kulutila bubu ya Yann Mogrosso? Ah, ya me lutila yawu bien vraiment. Ya me luta bien, hein? Ah, ça c'est bien. Fufu me talana? Ah, fufu me talana, madame ke na kulamba même fufu yango. Madame ke na kulamba fufu yango. Nge zaba que kubika ve. Nge ke yiba. Ça c'est bien. Nge me pesa mbote na nani? Me pesa mbote na lieutenant Akwisa depuis na état-major. Lieutenant Akwisa depuis état-major. Ah, na tata Mazulu Nzambi ya Ndombe. Na monsieur Bakekolo Pierre. Na mama munu, mama Bibi, na kento munu, madame Pofina. Ça c'est bien. Merci beaucoup. Nge zaba que beto me zola nge vraiment. Vraiment, me tonda. Merci beaucoup. Ya ke sala bien, merci. Extra Musica, Nouvel Horizon, de retour na tournée na Poto et le 20, bakozala du côté ya Kinshasa. Ekosala vraiment bien pour la musique congolaise. Tozwa appel, tozwa appel, bazobenga biso. Allô? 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 Ah, c'est po napesi mbote na Sarah Queen, mama ya bana. Napesi mbote na la petite Dédé na Nanga. Et napesi mbote na tout habitant nyonso ya Nanga. Oyebi que kubika ve. Ba nge ke yiba. Oyebi que nalela yo fort. Nga pe nalela yo fort. Ça c'est bien, merci. Je n'imagine pas un monde sans toi. Tu as toujours été au premier rang de mes pensées. Renaud Munioba. Bolingo yango, tango ezalaki sika, sentiment nango se bimisama nde fwa pembe. Rachel Futa e, na tede tenda ye bo. Tozwa na appel, Papy Bastien azo yemba Médaille d'or. Allô? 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 Bonsoir. Bonsoir. Madame Dorian depuis quartier aéroport. Madame Dorian. Ah oui. Depuis le quartier aéroport. Nge ke coopérante, madame Dorian? Nge ke coopérante, nge ke sala couture. Nge ke sala la couture, hein? Eh. Ah, ya me luta faso bubu yai? Ah, na luta tokos. Ya me luta tokos, hein? Eh. Ah, ça c'est bien, ça c'est bien. Fufu me talana? Fufu vrai kutalana. Fufu vrai kutalana, hein? Eh. Ah, ça c'est bien. Nge zaba que kubika ve. Nge ke yiba. Nge me pesa mbote na nani? Me pesa mbote na tata Mazulu Nzambi ya Ndombe. Après me kupesa mbote na papa Pierre. Après me pesa mbote na mama Bibi. Ah, na Ma Bibi. Est-ce que mbongo fufu ni nge mutu ke pesaka ou bien papa mutu ke pesaka? Bakala mu ke pesa yawu. Mais nge, nge ke sala nki na yawu? Mu ke sala nki na yawu? Na mbongo ya nge, mbongo ya la couture, nge ke sala nki na yawu? Mu ke sala zandu. Nge pe ke sala zandu? Eh. Oh, mais nge me zomamela que ni papa mutu ke pesa? Beto ke salasana beto zole. Ça c'est bien. Nge ke sala ve ba vernis, hein? Eh, mu ke sala ve. Merci, nge zaba que beto émission Bitumba Molimo, beto zola beno fort, vraiment. Merci. Merci beaucoup. Sucré comme un mangoustan. Sonore Digital, quand tu connais ta vraie place, même la honte te respecte. N'est-ce pas, Karl Kumba, compteur 10 sur 10. Dim Kipia de Moussi, na State. Toza na appel. Toza na appel, tozwa yango, esala bien, tozwa appel. Allô? Oui, allô, bonsoir, mon chasseur. Bonsoir, Atali CDX, moto moto. Ayoka. Ezoleka nde nini, Atali? Non, danger trop net na film, ka ndenge ezalaka kaka. Ah, ka ndenge ezalaka? Yo yebi. Fufu emonani? Toujours ngombe, toujours 3 kilos. Ngombe toujours 3 kilos. Ah, ekutaka 3000 ya ngombe. Yo yebi, si, beta ka machine, yo yebi. Alors, Atali CDX, oyebi ke kubika ve? Mangeke laba. Ozopesa mbote na nani, Atali? Ouais, napesi mbote na bato tout, oyebi Atali CDX, moto ya moto, gaz na gaz. Gaz na gaz. Donc, on a fonctionné, donc, baninga bazolela kaka essence kuna, donc, nga moto kaka. Oh, yo ozwi, hein? Oui, mais nga na Nzambe na bango, nayebisaka bango, bandimaka te. Ça. Ça, c'est bien. Merci beaucoup. Merci. Eko permettre. Alors, opesi mbote na nani? Opesi mbote na bango tout wana, tolobi kaka ke kubika ve, mangeke laba. Voilà, donc, tozokoba toujours, ba auditeur bazobenga biso. Esala bien na 06 573 50 00, na 19h10 tokosukisaka ba appel na biso, hein, 19h10, tozwa toujours, tozwa appel, tozwa auditeur azobenga biso. Allô? Allô? Oui, allô, bonjour. Bonsoir, papa. Ah, bonsoir. Longwa nanu place ya makelele, toyoka yo bien, papa. Ah, ancien Modero. Pardon? Ancien Modero. Ancien Modero, oza coopérant ancien? Ah, nazali coopérant. Ah, oza ko coopérant kaka na ancien Modero? Na Mpila. Oza Mpila. Ancien Modero, ezoleka nde nini? Oui. Allô? Ancien Modero, yo moto osalaka toyoka yo bien te, parce que côté oza makelele ezali, ancien Modero. Ah, parce que na kati ya bus. Nakozala obligé na couper yo, ancien Modero, vraiment, bongo to. Merci, merci, ancien Modero. Ancien Modero na kati ya bus, voilà, baoyo tout bazali na kati ya bus, topesi bino mbote ya trop, oyo ancien Modero azokumba. Yann Akomo, Wazke Papier, Honorable Gaëtan Kodia, Ludovic Kobay, Estelle Nonami, l'ancien Rock du Soir. Tozokoba toujours, 06 573 50 00, 06 573, bo biper te, bobenga biso vraiment. 06 573 50 00. Motema Rachel Futa, Voilà, tozwa appel, tozwa appel. Allô? Bonsoir. Bonsoir. Ah là là. Chanel Goma, Lele Makoso. Basalela yo monimo na zanda kambela tete na ye. Le confirmateur, Dido Senga. Mona yango. Lance muyene betelanga Severus Kunyama. Toza na appel, toza na appel, tozwa yango, nakanisi ye azo biper te, ye azobenga carrément. Allô? Bonsoir, mwana Chasseur. Bonsoir, papa. Kombo na Chris Bad Boy. Chris Bad Boy. Chris Bad Boy, ezo leka nini côté na yo? Ah, ngai nabandi bien, mais journée esili mabe. Camion ezo consommer. Camion ezo consommer, hein? Voilà, donc, mais fufu emonani quand même. Oh, ezanga, nakotaka bongo. Nakokota bongo te, esimba te. Donc nazwi mwa fufu ya bana, emonani nango. Ah, ça c'est bien. Oyebi ke kubika ve? Ba nge ke yiba. Opesi mbote na nani? Napesi mbote liboso epai na bino. Ya mibale côté ya mwasi na ngai, Ornisia. Ya misato na ba connaissances na ngai tout. Ça, c'est bien. Merci beaucoup. Merci, esala vraiment bien. Voilà, donc oyebi ke tolela yo fort. Nga mpe nalela bino. Merci beaucoup, esala bien. Dodi le talent. 18 heures passées de 46 minutes na montre ya président Wazke Papier, hein, tozo landa bino bisika oyo nyonso tout bozali, tozokoba toujours, hein, tozwa appel, tozwa appel, auditeur azobenga biso, auditeur azobenga biso. Allô? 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 Ouais, bonsoir. Bonsoir. Maître Tal depuis Mvumvu. Maître Tal depuis Mvumvu. Maître, oza maître nini? Na maître garnisseur. Maître garnisseur. Eleki ndenge nini, moto abongisa ba fauteuils oyo tout biso tovandelaka vraiment? Non, journée eleki nango normal, hein. Journée eleki nango normal, fufu ya bana emonani. Talaka biso tolonga déjà. Alors donc, bolonga déjà, fufu emonani, hein? Ah, fufu emonani. Ah, ça c'est bien. Merci beaucoup. Alors, oyebi ke kubika ve? Ba nge ke laba. Ba nge ke laba, opesi mbote na nani? Napesi mbote na bino nani basali tout ya BBFM, sans oublier président Ompa. Et napesi mbote na mwasi na ngai, Bevani, na Regina, na bana na ngai tout. Ça c'est bien. Oyebi ke tolela yo fort. Nga mpe nalela bino fort. Merci beaucoup. L'orchestre Extra Musica Nouvel Horizon, la chanson Médaille d'or de Papy Bastien. Voilà, tozwa appel, tozwa appel, tozwa appel. Allô? Allô? Ah, mwana Chasseur, bonsoir. Mwana Chasseur azoyoka yo papa, obengi biso wapi pe kombo na yo? Nza Kinzembele Mupila. Kinzembele Mupila, grand chauffeur Kinzembele, ezo leka nde nini? Ah, journée ezo leka nango tokos. Journée ezo leka tokos, ah? Ah, tokos, vrai tokos kutu. Fufu emonani, Kinzembele? Fufu emonani kala depuis ba 14 heures. Ah, ya, ya. Oyebi ke kubika ve? Ba nge ke yiba, ba nge ke laba. Opesi mbote na nani, Kinzembele Mupila? Na bana na yo moko mwana Chasseur. Napesi ve na nga lieutenant Yaba. Napesi major mbote ebele. Napesi lisusu kofo na ngai, Babela Mopila, le vrai taximan. Le patron Mopila. Napesi lisusu madame na ngai, Merveille. Ça c'est bien. Bomba bambote mosusu mpo na Dona. C'est bon, c'est bon. Oyebi ke tolela yo fort. C'est bon, c'est bon. Merci beaucoup. L'homme de matinée. Kosimbisa, Sandro, Côte d'Ivoire. Acide, Wilo. Tata Nakaba. Sombora nga Léonce Tongo Alelie. Batekaka nyonso na zando kasi bolingo te. Yango soko dia. Tozwa appel, tozwa appel. Allô? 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 Oui, bonsoir. Bonsoir, papa. Bon, ya ke Chris depuis Carlos. Chris depuis Carlos. Chris, nge nazonzaka neti muntu me kudia ve inki? Ya me luta ve bien, Chris? Non, ya me luta ya bien, vraiment. Ah, nge ke coopérant, Chris? Oui, mu ke coopérant. Ya me zonza na mwa ngolo, Chris, bubu ya me luta bien, mais nge nazonzaka malembe. Mu ke coopérant, ya me luta ya bien, vraiment, journée tokos. Fufu me talana? Ya me talana, ya me. Ah, ça c'est bien. Nge ke coopérer inki, papa? Bon, mu ke technicien na jardin. Nge ke technicien na jardin, hein? Oui. Ah, nge zaba ke kubika ve? Ah, nge ke laba. Ça c'est bien. Nge me pesa mbote na nani, Chris? Mu pesa mbote na madame, mu Ferdi, na mwana munu. Na beno mosi aussi. Na beto mosi aussi, hein? Ah, ça c'est bien. Beto aussi me pesa nge mbote ya trop. Ah, merci beaucoup. Merci beaucoup. Merci. Voilà, 06 573 50 00. Tozo koba. Il nous reste pratiquement 20 minutes. Toza na bino, c'est jusqu'à 19h10. Toza na bino elongo, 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 elongo. Tozo koba elongo. Merci beaucoup. Toza na appel, tozwa yango, esala bien. Allô? Bonsoir. Stanislas Mopila. Stanislas Mopila. Mopila. Ah, là, c'est bien. Voilà, tozo ka wo Stanislas, eleki nde nini côté na yo? Journée eleki vraiment bien. Journée eleki bien, fufu emonani, hein? Fufu eza na ngo. Oyebi ke kubika ve? Mange ke yiba. Mange ke yiba, ça c'est bien. Opesi mbote na nani, Stanislas Mopila? Napesi mbote na mwasi na ngai. Napesi mbote na bana na ngai. Napesi mbote na papa na ngai, napesi mpe bino mpe mbote. Merci beaucoup. Oyebi ke tolela yo fort. Nakolela bino. Vraiment, biso mpe toko continuer kopesa mbote na Simel Saï, azolanda biso depuis Brazzaville, mwana Dol Simel Saï. Tozwa appel, tozwa appel, auditeur azobenga biso. Allô? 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 Allô, papa? Ah, bonsoir. Obengi biso wapi? Est-ce que oza coopérant? Oui, na coopérant, Mataba Mupila. Mataba Mupila. Mataba Mupila. Ezo leka ndeni, Mataba? Ah, eleki tokos, hein? Ah, eleki tokos, fufu emonani ngo. Eleki tokos, fufu emonani, hein? Oyebi ke kubika ve. Mangeke laba. Ça, c'est bien. Opesi mbote na nani, Mataba? Napesi mbote na yo moko, mwana Chasseur. Mwana Chasseur apesi yo mbote trop. Merci. Na Chanel Ego. Napesi mbote na mwasi na nga Fanda, na mwana na nga Junior, na Posana, na sika kuna. Ah, ça, c'est bien, ça, c'est bien. Ekosala vraiment bien. Alban Ferrer, Belfem Mumba, Digital Garçon Célèbre, Pirou Lacoste, Patrick Diouf, Francis Camignon, mon colonel Mesme Atika, capitaine Roger Makaya. Ah, tala munu na makulu, meso nge ke vanda na nsayi, Doc Prince Zimbe Lumbaki, Jacques Deli Kombo, Wilco de Kamal. Tala munu na makulu, meso nge ke vanda na nsayi, Papy Bastien, tozwa appel. Allô? Allô? Bonsoir. Bonsoir, maman. Obengi biso wapi pe kombo na yo? Mama la mama depuis Vungu. Mama la mama depuis Vungu. Mama la mama, est-ce que oza coopérante, Mama la mama? Couturière. Couturière. Mama la mama, ezo leka ndenge nini, Mama la mama? Allô? Malamu mingi, mwana Chasseur, ndenge nini? Nga nde ozo tuna, soki omoni nga déjà, oseke, makambo eza bien. Yo ndenge nini? Yaka ngai Grâce Puyol kaka. Grâce Puyol. Ezo leka ndeni, Grâce? Ezo leka nango malamu, malamu na nguya ya Nzambe, maleka makambo ya cadre, mais malamu, malamu kaka. Ah là là, voilà. Donc, kitoko na elengi. Ben, fufu quand même emonani lelo? Eh, emonani nango déjà, emonani. Ah, ok. Ça, c'est bien. Oyebi ke kubika ve. Mangeke laba, papa. Opesi mbote na nani, Grâce Puyol? Ah, napesi mbote na Nayi Mupila. Na Mof Zodor. Na Stani. Na bato bango ebele. Bango bato bayele bazwaka bambote kaka, tala kaka. To mosusu mpo na lundi. Ok, c'est bon, bon, maman, mosusu mpo na lundi, esala bien. Nga nakolobaka na yo kaka ke nalela yo fort. Oh, nga pe nalela bino fort. Merci beaucoup. Tozwa appel, tozwa appel. Allô? Bonsoir, Franck Bamba. Bonsoir. JB Mopela. Pardon? JB, JB Mopela. JB, boma radio na yo, JB, toyokana bien, JB. Tia téléphone na litoyi, toyokana bien, boma radio. C'est bon déjà. Voilà, ça, c'est bien. Allez, JB Mopela, olobi nini? Pour ngai na côté na ngai masolo eza bien, journée ebandi nango bien, ezo kende na la fin, et ça va bien. Ok. Eza vrai. Ça, eza vrai, fufu emonani, hein? Ouais, emonani déjà depuis kala, depuis na ba 12 heures. Oyebi ke kubika ve. Mangeke laba. Opesi mbote na nani? Napesi nanu mbote na yo moko. Chanel de Go. Pe nasaluer pe na ba clients na ngai nazo mema. Merci beaucoup. Bomba mbote mosusu mpo na demain. Tolobaka ke tolela yo fort. Nga pe nalela bino fort. Merci beaucoup. Nobel Mbungu Kolo, Maître Adam, coiffeur ya solo, Teddy Ombanza, Christian Mikolo, Papy Mboma, Isaac Mbayi, Willy Kayembe, Claude Kasa Kasa, Big MC, Mavi Mombenga, Romain Ongue. Voilà, tozwa appel, tozwa appel, auditeur azo benga biso. Allô? Allô? Oui, bonsoir, papa. Bonsoir, papa. Obengi biso wapi pe quartier? Ah, nabengi bino depuis Fond de Tié-Tié. Kombo nani, papa? Ah, vraiment, kombo na nga Abidal Mupila. Abidal Mupila, ezo leka nini côté na yo, Abidal? Ah, ezo leka mobulu, mobulu na kati ya station ya Afrika, awa ya rond-point ya Fond Tié-Tié, vraiment mobulu, depuis 5 heures. Fufu nanu emonani te, nayebi te ndenge nini nakosala. Ah, ok, ok, ok. Fufu nanu emonani te, hein? Nanu te. Oyebi ke kubika ve. Ah, mangeke là-bas. Opesi mbote na nani, Abidal Mupila? Ah, napesi mbote na baninga na nga ba Mupila, vraiment mbote pe na yo moko. Nga napesi yo pe mbote trop. Pardon? Napesi yo pe mbote trop. Ah, vraiment, merci, nasepeli fort. Merci beaucoup, esala bien. Oyebi ke nalela yo fort. Ah, merci, merci, papa. Merci beaucoup, esala bien, courage. L'homme doit se battre, hein, l'homme doit se battre, neti maloba toujours kubika ve, mangeke. Ça, c'est bien. Mbote na biso ekomela le président Béranger Nzusi. Ekomela baoyo nyonso tout bazolanda biso, tobosani te Kojak Ndebeka, rendez-vous du donner et du recevoir, mon président. Ekomela président Wazge Papier, baoyo bazolanda biso un peu partout na à travers BB FM. Racker Tower, New York na kati ya Bandal. New York na kati ya Bandal. Tozokoba se kokoba toujours na kolandaka biso. De l'autre côté, toujours Patrouille des Stars, balobi Likundu, Likundu. Le tout dernier, Patrouille des Stars. Likundu. Encore et toujours, cible leurs attaques de vingt moins dix. Le Métatron. Likundu, Patrouille des Stars, le tout dernier depuis le 15 juillet, hein, ebimaki sur le terrain du disque. Pona plaisir ya bino, ba coopérants, toleka. Quoi, ça te provoque, Jésus ? Pas trop feeling, joue la guitare. Le Monet R O, le meilleur remède des injures. 13 50 00, 05 703 64 64. Melky, il nous reste que 9 minutes. 9 minutes pona bino pour réagir, ba coopérants. Rola Igwe, cœur blanc. Au Congo, moi, je l'aime, manioc, autrement appelé Mongolais. Abidjan, moi, j'ai attaqué. Vraiment, c'est très bon goût. Bolingo, vous me la fouta bien. Yaya, fouta, si tu veux durer, payez bien. Yaya, fouta, Olangue, le moula, junior, Igwe, yaya, fouta, Abendenge, Zole, Kulebe, Lionel, Yoka, Tozolia, Nase, Tozolia, Likolo, Tozolia, Nase, Tozolia, Yoka, Tozolia, Nase, Tozolia, Likolo, Tozolia, Nase, Tozolia, Likolo, Martial, Mbon, toujours Likolo, Niche, Boitake, P D G, Mwana Kombo. Mvuluke futaka mpaku ve. Jonas Ominga, mon garçon. Theresia Luembe, la marraine. Ornella Mbosa Ominga. Conseiller David Diata. Hello, je te sois icône. Tracy Toukas. Fiacre Ibombo Hero. Toza na appel, toza na appel, auditeur azo benga biso, tozwa yango, esala bien, eko permettre. Allô? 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 Le pape Mupila. Un habitué de l'émission. Bonsoir, Franck Bambara, mwana Chasseur. Bonsoir, bonsoir, le pape Mupila. Tala kaka, ozangi nga, nga pe nazangi yo mikolo oyo, hein. Ah, mais ouais, mikolo oyo tomona te, hein? Hein? Radio mobulu, tata. Ah, ça, c'est bien. Alors, le pape, ozoloba nini? Non, kitoko, boulot etamboli na yango mwa bien, ça va quand même. Mais carburant kaka nde etungisa biso. Mais quand même, badive nata. Badive nata. Nata déjà. Ah, ça, c'est bien, ça, c'est bien, ça, c'est bien. Ouais. Oyebi ke kubika ve? Oh, nge ke là-bas. Nge ke là-bas. Ah, là, ça, c'est... Oh, mais opesi mbote na nani, le pape Mupila? Bon, napesi mbote na bato mwa ebele, mais nakokata na mokuse. Na petit na ngai Nathalie CDI. Na yo moko Franck Bambara. Na ba Franklin Mupila. Na staff nyonso tout ya BB FM. Ah, ça bien. Na staff nyonso tout ya BB FM. Voilà, merci beaucoup, le pape Mupila. Mais oyebi ke thème ya lelo, to lisolo ya lelo, tosolola lelo, ezalaka mingi mingi topesaka conseil na ba artistes. Donc, pona déjà artiste okopesa conseil. Et tout à l'heure, po tocontinuer la suite de oyo tosalaki, ezalaki mokolo ya jeudi passé. D'accord. Merci beaucoup. Merci beaucoup, le pape Mupila. Esala vraiment. D'accord, merci. Merci, Franck, papa. Merci. Likundu. Tolobaka na le pape Mupila, tolela ye fort. Pedro Miranda, Petit Jésus. D G Boris Nyere. Nzwa mpuru bateri kumbaki mo batala. Lotuli nkwemba luhuso musula palina. Yize bola disongo trongo. Yebo kwa danga mwana tara. Mm. Adanga wo, wo, wo. Adanga iba wo, wo. George Saint-Oboma, lisolo ya minuit douze, yo molakisi nzela. Lokola ozobeta, bango bazoyiba, bazondima te. Alors, beta kaka ke epai ya mwana asepela. Voilà. Olobi yango bien, hein? Nani alanda nani? Bakosaka conscience te. Stefano Lesongo. Adanga wo, wo, wo. Adanga mobala mamo kase, adanga wo, wo. Le ministre Hugues Ngwelondele, oya Mamo Ninel. Hugues Henri le prince de Gomboma. Adanga, Jurel, Adanga. Oboa. Daniel Kabongo. Adanga futa kwiti. Armele tangu sidali yaya. Bakome tanga komo tuna Marcel Mbongo leli a. Eloge kwala yokanga. Mavilo pesa na komolela. Sida sombilo bonke yoka ise mola kisongo trongo. David Samba di pouvoir yebisa bango batikali kunduko o. Voilà, 6 minutes etikali na biso, 6 minutes. Tout à l'heure, na 20h10 du côté à Paris, 19h10 du côté là, à Congo-Brazzaville, tokoyamba artiste Melky depuis Paris, hein, oyo azobimisa single Allons au mariage. Gildas Amebe, Geso, le Kulebe. Mama Gaso, olambi nini kuna? Batu fo batu ni olambi nini kuna? Hermana Selanga, komo tuna nene fala boma ndoki na ngai. Russe lo yokanga. Régis Angila yokanga. Général Obami tukinganga komo mboka o. Lionel Mboka. Lo, lo, lo. Lo, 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 lo. Lo, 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 lo. Lo, munyeka tamuna. Rock Mucho o. Le flegmatique général Serge Oboa. Le DDP, Edgar Ngeso, papa na Yohan. Noko José Tsono Nzale, Prince Ayesa, PDG Tuna Obami. Lenny Bidens, Publicom, Priva Okula Tsongo. Ngamalo. 06 573 50 00, hein, 06 573 50 00, ezali numéro d'antenne. Likundu, Patrouille des Stars. Franck Nzambi PTC, l'homme à battre, Christian Ingani, le SG, Octave Binyama. Le pétrole du village. Pacheli Lameto, Emaro Bosoto, Franck Amina, Dorion Onze la famille, Francis Ngami Mugroso, boutique ACM Business, Christian Mokito Lindalala, Jurel Oyina, Polo. Tozwa appel, auditeur azobenga biso, pratiquement bientôt suka na suka, tozwa yango. Allô? Allô, bonsoir, mon chasseur. Bonsoir, papa. Ah, comment, on a Nubre depuis Mpaka. Nubre depuis Mpaka, Nubre, tozoyoka yo. Non, journée eleki na ngo bien, na ngolu ya Nzambe. Journée eleki kitoko wana, ngolu ya Nzambe, hein? Ah, vraiment kitoko. Oza coopérant, Nubre? Naza coopérant, nasala menuiserie. Osalaka la menuiserie. Ah, maître, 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 maître. Maître Nubre, talaka yo. Voilà. Batika yo. Alors, maître Nubre, fufu emonani olobi, donc oyebi ke kubika ve, maître Nubre. Mbangi ke laba. Opesi mbote na nani, maître Nubre? Napesi mbote na frère na nga Tade na Grand Marché, bana na nga Italia, Oracle na Timani, bino tout na antenne. Ah, biso tout na antenne. Voilà, donc merci beaucoup. Merci. Oyebi ke tolela yo fort, maître Nubre. Nga pe nale. Tozwa appel, tosukisi. Aïe, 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 papa na biso, ozali vraiment place moko pas bien, ekosala bien. Tozwa, voilà, tout à l'heure, tozwa nzembo kitoko, tozokoba toujours na elengi na kozala na bino. 06 573 50 00 ezali numéro d'antenne. Mpo na biso tozala ensemble elongo na bino, hein, mpo tozala vraiment elongo na bino, tokoba toujours. Voilà, tozwa appel. Allô? Longwa pembeni ya radio, papa, tokoyoka bien, parce que kuna okoyokana bien te, vraiment, okoyokana bien te. Longwa pembeni ya radio, ekosala kitoko na elengi mpo tozwa yo. Alors, tozwa auditeur azobenga biso, le temps, voilà, tozwa auditeur. Allô? Allô, bonsoir, papa. Bonsoir, papa, bonsoir. Ah, ya ke mu, mutekolo Maître Kano, Nzambi wiri ba pare-soleil na Fond Tié-Tié, quoi. Ah, Nzambi wiri ba pare-soleil, hein? Vraiment, wa location ba pare-soleil, même si wa faso, quel que soit ntangu, yidikaka. Ah, ça c'est bien. Nge ke coopérant nge aussi? Mu pe mu ke coopérant, mu ke sala location ba pare-soleil na Fond Tié-Tié. Ah, voilà. Alors donc, ya faso me luta bubu? Mwa journée, mwa molo-molo, me tala kaka, kubika ve, quoi. Fufu me talana? Fufu, mwa madeso ban, mwa fioti-fioti, quoi, papa. Madeso ban me talana toujours, hein? Ah, ya me talana na grâce Nzambi. Nge zaba ke kubika ve. Eh, mbangi ke laba, papa. Nge me pesi mbote na nani? Me pesi mbote na grand maître, Maître Kano, quoi. Donc, vraiment, faut ke sala mwa ba marketing samu na yandi, quoi. Ça, c'est bien. Mais tu continues. Ah, ouais, bon, na mbote na nge mosi, papa. Merci beaucoup, merci. Munu aussi me pesi nge mbote. Bumba mbote kaka samu na mbasi, hein? Ah, c'est bon, papa. C'est bon, merci beaucoup. Esala vraiment bien. Ok. Le calme n'est pas un signe de faiblesse. Tosukisi, hein. Tosukisi ba appel, tosukisi, hein, vraiment, tosukisi ba appel na biso. Donc, tokozwa bino après na deuxième partie. Tokozwa bino vraiment na deuxième partie. Tosukisi, voilà, ba appel na biso. Donc, bobenga biso en deuxième partie, ntango tokozwa en deuxième palpite. Tosukisi ba appel, tosukisi vraiment ba appel, tokota na carrément, pratiquement na deuxième partie ya animation na biso parce que tozali vraiment na appel tout à l'heure, tozozwa. Président Judas Mazuzi, Giresse Tanguy Moïba, les deux jumeaux inséparables, Yves Mbina l'ambassadeur, Marc Mbina, Franck Amina Djakoua, Junior Igwe, Steve Borabasi, 312 Rolf Osebi la puissance, wapi yaya Chris Wador, Bomaye, otalanga papa ya soni oyo, bamemi ye na nganda tcheke, asilisi nga loposo nyonso na kofinga, bongo soki bamemi yo na PIP, okoloba nini? Ingrat. Autorité Tacha, Bina Filet. Emery Chamboulou, l'artiste, la chanson Palpite de Pointe-Noire. Pour votre information, déjà que orchestre ezongi déjà, ba travaux na ngo, du côté. Nous attendons juste l'appel de l'artiste Melky trois fois saint, Melky trois fois saint. Ekosala bien, merci. Kitoko na elengi. DJ Kani, yaka. DJ X-Men, Général. DJ H, Mwana Nzambe. DJ Chris 45. DJ Claude Majestic. DJ F2X. DJ Chris, Mwana Nzambe. Bokanisaki sans bino nakoki kosala eloko te. Nzokande sans nga bokoki kosala eloko te. Soki tembe, tokata ngambo. Oyo moto na tembe, Emery Chamboulou, leader ya Rando. Oyo ya JBC Musica, Fondation Zuluba. L'ingénieur du son, Makou Tchatchapota. Oyoki misapi ese de synthé. Le président Douce Sarkozy, wapi président Junior Bayano, la légende. Papi Colombo, papa na Edna, Lecho Kwere. Petit Jésus, Pedro Bironda, le président Jida Sambende, Seli Mokoso, le Canadien, Arlon Kuka. Bokozela bomona échec ya mwana moto. Mais Nzambe azo comprendre kaka bino. Allez, tolola bango. DJ Jenny Lopez. Fidel Okana Kuala. Laurent Nzambe. Osiris Akobo le meilleur. Maître Orsian Gaïla, Armel Espoir. Maître Perron, le digital, Kocholis. Mon manager Loïc Ibombo, PDG Kaïba Ramoto, le père Resnel, PDG Dorian Ondié, La Palme. Chico Luambo, maître Kevin Genge, elikya na ngai, ba Congolais, na bana la bebea. Voilà donc, Emery Chamboulou, hein, Emery Chamboulou, JBC Musica, ekosala vraiment, tozo continuer toujours animation na biso, hein, tozalaki na partie na biso ya liboso, tozokoba se kokoba toujours na kolandaka masolo toujours ya tokozwa mabweso de Rafa Bunziki, et en attendant que tozo... Bongo etani soso mobali. Ayembi, aye- Voilà donc, ekosala bien, ekosala bien. Bon, donc, on attend l'appel de l'artiste Melky trois fois saint, trois fois saint qui nous appelle depuis Paris. Voilà, tozwa appel na ye, azobenga biso, esala vraiment bien. Artiste Melky trois fois saint. Allô, l'artiste Melky trois fois saint depuis Paris. Tozoka yo. Allô, l'artiste. Allô. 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 Allô, l'artiste, tozoka yo, donc depuis Paris. Là, allô ? Allô, l'artiste. Allô ? Allô, allô ? Allô, ozoka biso te, l'artiste. Ah là là. Voilà, nous allons le prendre. Allô ? Allô ? Allô ? Allô, l'artiste, tozoka yo vraiment. Allô ? Tozoka yo, l'artiste depuis Paris, Melky, tozoka yo. Allô, allô ? Voilà. Tozoka yo, allô, Melky? Oui, bonsoir, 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 la ville de Pointe-Noire, bonsoir, Franck Barbara. Bonsoir. Alors, déjà comme prévu, est-ce que c'est sûr que Allons au mariage, parce que bazeli yango, hein, ba Ponténégrins, ba Brazzavillois, ba Congolais, surtout po bazola biso, bazeli vraiment la chanson Allons au mariage. Est-ce que c'est sûr le 15 ekozala sur le terrain ? Ok, donc merci. Non, confirmé bana Ponton, non, confirmé bana Dol City, non, confirmé bana Brazza, que le 15, effectivement, single na bango, Allons mariage sur le terrain, quoi. Il y a pas de souci, makambo tout eza bouclé. Makambo tout bouclé. Mais qu'est-ce que Allons mariage, tontine to oyembi moto te. Est-ce que oyembelaki mariage ya moto? Neti kaka bato bayembelaka mariage ya moto. Est-ce que ou bien ezali thème kaka otie kaka bongo po vraiment eloko ebima ya makasi? Non, eza inspiration kaka, inspiration eyaki na société. Eza histoire, mwasi to mobali azoloba na moninga ete soki tolingani, meilleur moyen ya ko prouver nga que tolingani, tobalana na biso, quoi. Eza kaka, voilà, et puis eza bongo. Maintenant, donc, Congolais, même soki navanda na mikili, mwana Ponton, bazela vraiment ba savourer yango, et puis ba ozala l'équipe, représenter bango. Merci beaucoup, merci à Melky trois fois saint, merci. Na mwa bambote, hein, talaka ba kala oza, comment, mais est-ce que okopesa mwa bambote na ba Ponténégrins baza awa? Bon, mbote na yo moko, Franck Barbara, grand journaliste, mpo na coulisse, ozosala mosala moko ya énorme. Bah, merci encore à toi. Et puis, napesi bambote na bafille nyonso ya kitoko, ba Joe, ba coopérant, ndenge omotivaka bango. Biso mpe, le premier qui tomotive bango, Kayunde, tant Kayo Mokulu, quoi. Donc, voilà, bato tout bayebi nga, bambote à tout, et puis voilà, on est ensemble. Mais maintenant, qu'est-ce que tu prévois après Allons mariage ? Ozo préparer parce que ntango okota na compte YouTube, tomona obandi mosusu que to repesa, tosala, ba Ponténégrins bayeba yango. Mais qu'est-ce que tu prévois encore après Allons mariage ? Ba projet eza ebele, ba projet eza ebele. Pour l'instant, on a un focus dans Allons mariage. Et une fois ntango ekobima, petit à petit, on va nous dévoiler ba projet. Mais sinon, ba projet ezali, ba projet ezali. Ah, ça c'est bien. Merci beaucoup. Merci à toi. Mais je préfère que, voilà, on a un focus na Allons mariage. Single moko ya kitoko. Et puis, petit à petit, na bana pesa malembe malembe. Parce que kala te, tina ya kape ba Ponton wana na koyaka. Nakuta na ba fana ya Ponton, ya Boka, ekosala bien. Merci beaucoup. Ba fan baza ebele, bato ebele déjà bazozela nzembo wana Allons au mariage, surtout à Dol City, hein, Lyoté Makaya azela Allons au mariage, et pourquoi pas le grand frère Valda Saint-Val du côté de Brazzaville. Merci beaucoup. Oui, c'est ça. Tout à fait. Merci. En tout cas, merci na bato tout, merci na bato tout. Esala bien, merci na ndenge e permettre vraiment tolanda l'artiste Melky, hein, Allons au mariage, eko permettre. Merci beaucoup. Merci. Merci. Allez, bonne soirée à vous. Bonne soirée. My God is good. Vous les femmes, aimez-nous les... Alors mariage, donc na 30 tokopesa conseil, hein, 30 tokopesa conseil na ba artistes, na 30 tokopesa conseil, yo opona artiste na yo, koloba ke nga naza na posa boye, na 19h30 à 20h20, nde tozalaka toujours, esala vraiment bien. Bien des bonnes choses à l'artiste Melky trois fois cinq, esala bien, bien des bonnes choses aussi à l'artiste Walo Bostino, oyo azali en séjour awa na Pointe-Noire. Le Pape Mupila, mon ami de tout le temps, de tous les jours. Ton amour est tellement essentiel, loin de toi, je n'en peux plus. J'en ai connu des mésaventures, mais cette fois-ci, j'ai trouvé la bonne personne. Laisse-moi te le prouver, baby, à moi, à moi, simplement, baby. Laisse-moi te le prouver, Annie Chantal, à moi, simplement, baby. L'artiste Melky, Alors mariage, tozokoba toujours elongo biso na bino, c'est tout à l'heure à partir de 20h, 19h30, hein, tokolobelaka bien des bonnes choses à Ben Ezebe Biongo, l'architecte, azokoba toujours na kosala toujours masolo, ekosala vraiment bien, merci. Chérie, consoleka. Tika na love yo, nayokisa yo bilengi. Okokamwa, okotuna nzoto ekosepela ma. Oboya nga tina nini, chérie, ozoya ngai même. Toi et moi, pour la vie, baby. Toi et moi, pour la vie, baby. Alors, si c'est le cas, Melky, consoleka. Oh, consoleka. Brice Malonga, consoleka. Voilà, Alors mariage, l'artiste Melky, à tout à l'heure, à partir de 19h30, tokota pona tokoba topesa conseil na ba artistes congolais, yo okobenga, olobi, ah, nalingaka napesa conseil na Roga Roga. Nalingaka napesa conseil na Melky trois fois cinq. Nalingaka napesa conseil na Emery Shombo ba Madagascar. Voilà, Alors mariage. C'est comme Arnel Bumba azobala le, ye azobala, Arnel Bumba, ye azobala. Tokoyembela nzembo na Brazzaville wana. Esala vraiment bien, Arnel Bumba azobala, azobala. Eko permettre, voilà, donc tokoyembela ye nzembo kitoko du côté ya Brazzaville, c'est le 12, hein, le 12, mariage kitoko ya Arnel Bumba. Royce Lova, Mbangu te, artiste Royce Lova, Mbangu te, pona plaisir. On qu'on meurt pas, la vie continue. Royce Lova, l'ange noir. Papa Al, Mankulo. Eloko na eloko na ngonga na yango, mosala nyonso ekotombola yo. Papa beta, bakefungula. Mapamboli nyonso euta lola, ah, bakufa na nsoni baza ebele te. Yaya senga, bakopesa yo. Moyi ebimaka pona moto nyonso, mbula mpe ebetaka pona moto nyonso. Ilo mpe kuma nkulo. Royce Lova, Mbangu te, un artiste plein de talent, nde tolobaka toujours, toujours pousser musique congolaise. 99% ya musique congolaise, ba musique mosusu wana tobetaka ba Rwanda, ba Burundi. Congolais, fièrement partout. Unité, travail, progrès. Congolais, boya na ye makambo. Na sapologie tokimisaka. Na ndule mpe tobimisaka. Nous sommes Kwanga, eh, Papa Kongo makasi na mosala. Topesi longonya mpo na ngenga, akolisi nga na mosala. Fondation New Age Mayete, travail, progrès. Congolais, fièrement partout, mi destin, unité, travail, progrès. Congolais, boya na ye makambo, na sapologie te kimisaka. Na ndule mpe tobinisaka. Deux cent quarante-trois toye na faya. Ba chérie, baza kitoko, neska mizika, wesi lova. Ba chérie, baza kitoko, neska mizika, wesi lova. Ah, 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 ah. Anwa, afwa, anwa ve, afwa. Donc, asaliki, anwa kaka, afwa ve, anwa, anwa, afwa, anwa ve, afwa. Donc, asaliki, anwa kaka, afwa ve, anwa. Ah, Congolais, linga ba fieri. Congolais, linga ba fieri. Voilà, dans 3 minutes, tokota na toteya, donc tozala kaka na numéro moko, hein, 06 573 50 00. Pour que to s'embrouiller te, hein, to s'embrouiller te, tozala na 06 573 50 00. Voilà, c'était là Royce Lova, Royce Lova, plein de talent, Mbangu te, nzembo kitoko, Mbangu te. Alors, Rufin Hodjar ayembeli Pointe-Noire, parce qu'il nous reste pratiquement 1 minute, mais tozwa Rufin Hodjar, Pointe-Noire. Au large des eaux du royaume Luango, dans leur grand bateau, les navigateurs aperçurent une forme noire, composée de rochers, à l'aspect d'un reposoir, qui leur servait de balise, signal de leur conquête continentale. Frappés par sa splendide beauté, son climat plein de félicité, ils la nommèrent Punta Negra, Pointe-Noire, ville lumière, tu illumines le Congo depuis la côtière. Victor Augagneur, conscient de tes valeurs, avec sa rudesse de colonisateur, t'érigea en métropole, parce que tu avais le monopole. Pointe-Noire, ville portuaire, avec ton hospitalité légendaire. Aujourd'hui, c'est ton anniversaire, trinquons tous au nom du centenaire. Oye, ¿tú sabes quién llegó? El niño terrible de la salsa, Rufin Hodjar. ¡A gozar! Avec tes six arrondissements, tu poursuis ton agrandissement. On remarque ton rajeunissement à travers ton élargissement. En passant par Lumumba, Mvumvu, Tiétié, Loandjili, Mongo, Poukou'Ngoyo, Pantan, la belle et cosmopolite, avec ses quartiers insolites. Ilissé. Voilà, c'est là l'extrait de la chanson Punta Negra de Rufin Hodjar qui revient très, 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 très en forme, tozokoba toujours elongo. Voilà, donc tomokota na kolobelaka yo ozali fan ya musique congolaise, c'est jusqu'à 20h20. Okobenga biso na 06 573 50 00, opesa conseil na artiste oyo o sentir que vraiment faut opesa conseil. Okoloba na biso, bon, nazobenga mpo napesa conseil na Ladis Arcade, oyo azo abimisi l'album À part ça, tout va bien, banzembo lokola Patrimoine, Douche froide, Tsunami, Sentimental, Héritage, Tifunia, La haine, Nouveau départ, Mama ni Mama kwa, Bilunzi, Kuka Badia Nseke, Papa Mbongi, ezali vraiment banzembo ezali na kati ya album À part ça, tout va bien. Tolanda nzembo kitoko ya Douche froide. Ladis Arcade. 06 573 50 00, ezali thème na biso tolobaki tosala yango na 2 jours. Tolobaki yango mercredi passé. Opesa conseil, par exemple, na Kamusika, ozopesa conseil na Emmerich Amboulou, El Kamba, ou bien opesa conseil na Roga Roga, ou na Extra Musica Nouvel Horizon, ozopesa conseil na ba artistes na yo, selon soki aza en face na yo, obengi na biso na 06 573 50 00, tosolola. Moto ya liboso azobenga biso na tosolola, tozwa ye. Allô? Bonjour. Bon, bonsoir. Bonsoir, bonsoir. Obengi biso wapi mpe kombo na yo? Kombo na nga John le Mystérieux. John le Mystérieux. Ah, ozopesa conseil na nani? Ozopesa conseil na nani? Nazopesa kaka conseil ya ba DJ, ba DJ congolais. Ba DJ congolais, olobi nini, papa? Ba DJ congolais, nazopesa awa, babomi Décalé mpo na nini? Ah, babomi Décalé mpo na nini? Ah, mpo na nini nayebisa bango conseil? Décalé, bani tambola fu. Na babomi yango, babomi yango surtout. Ah bon? Selon yo, babomi Décalé, alors tozomona Corbillard azosala, azobimisa banzembo, tomona Dervel azobimisa banzembo, selon yo, babomi Décalé, hein? Eh. Merci beaucoup, ya akei. Ezali alobi na ye selon azopesa conseil na ba Décalé man, oyo babenga ba DJ, babomi Décalé. Voilà. Tozwa appel soki ekomeli biso, Ladis Arcade. Na zando ya ba- Tozwa appel, tozwa appel, bazobenga biso. Allô? Allô, papa? Allô? Allô, tozoyoka yo, papa, tozoyoka yo. Kombo na nga Merveille. Kombo na yo Merveille. Merveille, olobi nini? Nalobi boye, vraiment, ba DJ bazobebisa mboka. Mpo na nini Darvel na Corbillard bazoyokana te? Mpo na nini bazoyokana te? Donc, oloba nini na bango? Nalingi naloba vraiment, faut bayokana parce que bazaka moto moko. Bazaka moto moko, faut pas babeba na cadre ya musique, ezaka mabe. Merci beaucoup, merci. Esala bien, merci na conseil na yo. Bayoki, bazoyoka yo, bazoyoka yo parce que l'émission passe na page Facebook na biso, ezopasser mpe en direct na YouTube. Kitoko na elengi. Basoso, merci. Pese mpe atulaka. Nasuye valeur ya bolingo, mpo te napesaki motema na moto ayebi elengi ya sukali te. Alula masta na ngai, uta mokolo oyo miso ekufa nga na baku ya mokili, tina nde tokabwana, tokabwana. Nyokola nga se nzoto, kasi motema te. Appel, tozwa auditeur azobenga biso, esala bien. Allô? Oui, allô, Franck Bambara de Dolisie, mon ami. Franck Bambara azoyoka yo. Kombo nani, obengi biso wapi? Notch Norik ya Bitemo, Notch Norik, depuis Bitemo. Notch Norik, hein? Ouais, ya Bitemo. Depuis Bitemo. Alors, Notch Norik, tozoyoka yo, opesa conseil na nani? Napesa conseil na ye moko, leader monene na kati ya Congo, lampadaire suprême. Libéral lampadaire, napesa ye conseil mpo na coup wana auti kosubir. Na ba musiciens wana bauti kotikala na Poto wana, donc eza choc mpo na ye, mais faut kaka atravailler ebele, aluka, arecruter ba jeunes talentueux, ba musiciens ata ebele na kati ya mboka Congo. Conseil wana, acréer ba concerts, arecruter ba jeunes talentueux, pour que au moins, tala kaka, pe décalé ezalaki kobeta bien, l'heure Rox azalaki awa. L'heure, ba adversaire na ye. L'heure Rox ake, musique pe ekufi. Donc, ntango Rox ake, musique ekufi. Ba Darvel, basala. Osentir que nde coupé-décalé ezalaki na valeur, tolingaki kokwesa même baninga na biso ya ngambo. Tokosa rumba, ko rumba mwa mai. Mais l'heure Rox akendaki, décalé ekufi. Voilà, selon ngai, quoi. Namona décalé ekufa. Donc, bazongisa lisusu mwa image ya mboka, quoi. Donc, efano wana yango mpenza. Merci beaucoup, merci beaucoup, esala vraiment bien. Jack, merci. Bauer. Jack Bauer, esala bien. Tolela yo, Jack Bauer, esala bien. O esika kenda ezali kosimba lisusu te. Boni, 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 bosoto boye ekoki kosalema. Eloko yo osanzi olingi ozongisa na monoko. Kolela te, ami yo, yo moko omikobe. Kudila te, ami yo, nge mosi bebisa bamamwe. Ata osokoli ngulu, akozonga se na potopoto. Tozwa appel, tozwa appel, auditeur azobenga biso, esala bien. Allô? Oui, allô, bonsoir, Franck Bambara. Le Pape Mupila. Mais ouais, tala kaka biso ba conseiller. Tokozangisa ba émission ya boye te. Voilà, hein? Voilà, voilà. Ouais. Non, nasepeli na ba conseil bazopesa. Mais bafinga te. Bazofinga te, bapesa kaka conseil. Bapesa ba conseil. Sikoyo, nalingi naloba, comme opesi nga première nouvelle que Walo Bostino azali awa, nalingi napesa ye ba conseil pe. Azala na courage, ndenge courage abotama na yango na ndule. Parce que wana aza mwana na biso. Ye, depuis 4 ans, azalaki koyemba déjà. Depuis na 4 ans, mwana 4 ans azoyemba déjà ba nzembo ya ba Kula Mambu akenda na ye. Biso tozokamwa. Donc, courage kaka, acontinuer ndenge wana, courage na ye oyo abandaka na yango. Hein? Petit wana vraiment aza courageux, abetaka ba instruments presque nyonso tout. Vraiment, nazopesa ye courage, acontinuer na boulot wana. Et puis, nazali kopesa conseil na Caprice Dicon. Awa na Pointe-Noire, toza na ba musiciens moko bazali capable ya kosala nyonso. Nayebi te, est-ce que ezali ba producteurs ou bien ba nini? Vraiment, Caprice Dicon, un intellectuel, azali bon na nyonso tout. C'est un bon chanteur, c'est un bon compositeur. Vraiment, mais toyebi te nini ezangaka po ndule ezalaka, bon, enfin, po azalaka na hit parade, bon. Po azalaka à la une. Aïe, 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 le Pape Mupila, le Pape Mupila, le Pape Mupila. Oh, crédit pe vide na yango, hein. Crédit pe vide na yango, bon, ba mbote kaka eto na ba musiciens, sur Pointe-Noire. Merci beaucoup, merci beaucoup. Esala vraiment, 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 vraiment bien. Eko permettre. Ngomba ya bolingo bamataka o be mibale. Soki moninga atikali nsima, pesa ye loboko, eh. Soki te, mema ye na mokongo. Ba artistes congolais bazali ebele, Caprice Dicon, Faveur Naoum, Emery Shombulo avec JBC Musica, K-Musica, Royal K-Musica, bazozonga, bazolamuka, parce que ntango napwataki bango, bazolamuka. Allô? Oui, allô, bonsoir. Allô, papa, tozoka yo, papa. Allô? Allô, tozoka yo. Ouais, Franck, ndenge nini? Tozoyoka yo, papa. Pesa biso nani kombo na yo, nani, avant banga bula oma Franck. Pesa nani biso kombo na yo. Ah là là. Benda ye na mabolongo, ho. Kumba ye na mapeka. Tango mosusu aleki kilo. Soki maboko. Na 20 heures 20, ba conseil ekosila. Donc, toza na 19 heures passées de 40 minutes. Tozwa appel, tozwa appel. Auditeur azobenga biso. Allô? Oui, allô, bonsoir. Bonsoir, papa. Kombo na nga Olivier Ananga. Kombo na yo Olivier Ananga, opesi conseil na nani? Bon, Ah là là, papa Olivier Ananga, tozoyoka lisusu bien te. Tosenga orappeler biso, papa Olivier Ananga. Oye kolemba komema ye, senga na motema. Mwanya imbwa, attention dikuli ya mune. Nzili ya ngana kenene, luti ya nge malembe. Kwenda, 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 kwenda na bwala nge. Toza na appel. Allô? Papa, longwa pembeni na radio, papa. Longwa pembeni na radio, toyoka bien. Franck azoyoka yo, opesa biso kombo na yo, papa. Kombo na nga Van, Van. Van, tozoyoka yo, Van. Nazonza maye. Allô, Van, beto ke na wa nge, Van. Voilà, Van. solo kima ya ntete, na bwala ya beto, kizunu kima ya nzole, na bwala ya beto, luvunu beto memanga, mpangi mezola nge, mpangi mesalisa nge. Voilà, 06 573 50 00, bopesa conseil na ba artiste, tozozela toujours ba appel na bino. Ntango bozobenga biso, benga naza untel, nabengi na quartier Mongo Kamba, kombo na nga. Toza na bongo na bongo, hein, c'est pas ozobenga nga Franck, ata oyebi nga na palais to na ndako te. Allô, papa. Bonsoir. Bonsoir, papa. Eza Mataba Mopila, nabengi bino na centre-ville. Mataba Mopila, tozoyoka yo, Mataba. Bon, nakopesa conseil na DJ Darvel na DJ Corbillard. Biso tolingaka musique na bango, basala musique ya bien, mais bafinga baninga te ndenge bazosala. Napesi conseil na bango kaka wana. Merci beaucoup, Mataba, esala vraiment bien. Merci, esala bien. Merci. Merci, Mataba. Pasi ya ntima mumemanga. Okenda kofandela likala ya moto, nsima ezika yo. Olingi ozonga na pakola yo mafuta. Allez, saute ngadi. Tozwa appel, tozwa appel. Allô? Allô? Allô, papa? Longwa pembeni na makelele, papa, toyoka yo bien vraiment. Kombo na nga Da Silva. Ah, tozoyoka yo bien te, Da Silva, vraiment désolé. Toza na posa ozala place na yo moko ya calme, toyoka yo bien kitoko. Yebwa. Okambo. Oyandi. Toza na appel. Okambo, oyandi, tozwa appel. Allô? Bonsoir. Bonsoir, papa. Nga nazopesa conseil. Pesa nani biso kombo na yo, papa. Aubin. Aubin. Oui, na Ngoyo Central. Obengi biso, o, na Ngoyo Central. Ngoyo la Plaine plutôt. O, tozoyoka yo Aubin, depuis Ngoyo la Plaine. Bon, nga nazopesa conseil na Achille Mouebo. Asala lisusu makasi po abetaka banzembo ya bien. Donc as'efforcer, peut-être avec le temps, akoki kokende même Poto. Ekosala vraiment, vraiment bien. Bapesi conseil na Achille Mouebo. Merci. Bolukanga bipai te. Je suis dans l'angle mort. Ladis Arcade, nzembo kitoko, hein, Ladis Arcade, nzembo kitoko, alobi... Tozwa nani appel, tozwa nani, esala mwa bien. Allô? Allô? Ah, mwana mwasi azopesa conseil na ba artiste bisi. Allô, tozoyoka yo. Nga Emeka Sylvie. Emeka Sylvie. En tout cas, là, depuis le quartier Obambi, kitoko na elengi na Emeka Sylvie, bien des bonnes choses. Merci beaucoup. Tolanda Walo Bosino. Merci. Walo Bosino en séjour à Pointe-Noire, nzembo kitoko abimisi, Bakala mingi te, Ruby. Walo Postino. Erika Ruby. Obi ke deux fois te. Mwana mwasi oyo, hein? Merveille Kaza. Bonne équipe. Voilà, tozwa appel, tozwa appel, tozwa appel. Allô? Allô? Oui, ya Stanislas Mopila. Stanislas Mopila, tozoyoka yo. Nazopesa conseil na DJ Darvel. DJ Darvel. Azosala musique ya bien, mais atika kofinga DJ Corbillard. Nani wana alingi napesa ye conseil atika kofinga. Ah, atika kofinga. Alingi na ya bien. Voilà, atika kofinga? Ah, atika kofinga. Ah, ça c'est bien. Merci. Donc, azoyoka conseil na yo déjà. Bazo landa Bitumba Molimo, leader ya ba animation culturelle na Congo. Esala bien. Merci beaucoup. Merci. Kitoko boye, boni yo elengi boye, oh. Boni yo charisme boye, oh. Boni yo sukali boye. Taille na yo ya lingolo. Couleur na yo epai epai. Boni yo kitoko boye. Boni kitoko boye. Ruby, tozwa appel, tozwa appel. Allô? Allô? Allô, papa? Ah, bon, c'est Cournois depuis quartier Nanga. Cournois depuis Nanga, ozo pesa conseil na nani? Ah, nazo pesa conseil na DJ Darvel. DJ Darvel, tozoka yo. Vraiment, nazo loba na DJ Darvel, vraiment, atika makambo ya kofinga wana. Atika makambo ya kofinga? Ah, ayemba na ye ndenge ayembaka toujours, sinon ba message, ba nini, wana tokos. Wana tokos, bien des bonnes choses. Merci beaucoup. Merci, esala vraiment bien na Cournois depuis Nanga. Merci na conseil opesi, azoka conseil na yo, esala bien. Tobanzaki na makambo oyo, esukaki se na manzanga. Tobanzaki masolo ya bote, esukaki se na... Conseil, conseil, tozwa appel. Allô? Oui, allô, bonsoir. Bonsoir, papa, obengi biso wapi pe kombo na yo? Me bokila beno depuis na Nanga, c'est Olivier. Olivier, nge me bokila beto depuis na Nanga, nge na pesa conseil na nani, Olivier? Bon, en fait, mu ke na ko corriger ke na ba yina ke na ko bokilaka, ke na zonza ke non, DJ Darvel, il faut pas man kofinga. Mais mu, mu zaba façon ke na... Non, mais nge aussi pesa ka conseil, ya fusi nge kota na ba mpangi. Bon, voilà. Donc, ni mu zonza façon ke na cadre ya musique, faut polémique vandaka. Donc, tant que polémique vanda ve, musicien moyen sala ba recherche kele ve. Voilà. Donc, faut ba continuer façon yina. Voilà. Je vais prendre un exemple na RDC na JB Mpiana na Werrason. Polémique ba ke sala, polémique yango, bubu JB Mpiana na Werrason me se retrouver parce que polémique me nata bawu, me faire évoluer bawu. Donc, d'après mu, faut ba sala ba polémique façon yina, faut ba singasana, mais na sens ya bien, façon ba ke na singasana, ma ke, c'est bon. Ya ke permettre ba sala ba recherche aussi. Ya ke permettre que musique ya bawu aussi monter. Ya monter aussi, voilà. Parce que sans polémique na musique, vraiment, musique ke kufwa. Yina ni nge ke na zonzaka, muna ngani ve. Ah oui, na munu ma ke yina. Ah, ça c'est bien, merci beaucoup. Esala bien, merci. Ruby. Na maya, lelo Erika Ruby asukisi makambo yango. Longue journée neti ba fille ya Cuba. Erika Ruby, mama Ivanka, eh, kitoko, eh, ezalaka boye te. Erika Ruby, motema Moïse, ngeli ngeli, ezalaka boye te, oh. Moto angengaka boye te, mwana mwasi oyo, mwana mama Martine, tika tembe na sanza. Erika Ruby, tozwa appel, tozwa appel, tozwa appel. Allô? Allô? Bonjour. Bonsoir. Bonsoir. Eza Gerson Mupila. Nazolinga kopesa ka conseil na DJ Darvel. Pesa conseil, tozoka yo. Ah, vraiment, nga nasepelaka na ye fort. Abetaka bongo, mais atika ka kofinga, mais vraiment, alanda ka rythme wana. Alanda ka rythme wana. Ah, alanda ka rythme wana, nazobenga depuis Vungu. Depuis Vungu, hein? Ah, depuis quartier Vungu. Donc, alanda ka rythme wana ozosala wana. Ah, ka rythme wana vraiment, rythme wana vraiment danse. Merci beaucoup, merci beaucoup. Ekosala vraiment, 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 vraiment bien. Erika Ruby, wala bosino. commandant Théogène Osebe. Eric Mandala. Maria Mandala. Boni yo kitoko boye o. Oka. Boni yo sukali boye. Pembe na yo eske eza na pai pai, eh. Problème nini? Tozo koba, tozwa appel, tozwa appel, tozwa appel. Oh, allô? Allô, bonjour. Bonsoir. Bonsoir, papa. Kombo na nga monsieur Bienvenu. Monsieur Bienvenu. Ozobenga biso depuis quel quartier, monsieur Bienvenu? Na Nkwiku. Na Nkwiku. Tozoyoka yo, monsieur Bienvenu. Bon, nakoloba, est-ce que okoparler na musicien même ya Brazzaville, non? Ba musicien ya Congo nyonso, tout ya Congo, azala na Mouyondzi, na Mossendjo, azala na Ewo, partout. Merci. Est-ce que tokoki koloba, exemple, Roga Roga? Ba musicien nyonso tout nalobi ya Congo, tout ya Congo. Ezalaka na Congo. Il faut ayeba kopardonner ba musicien. Parce que jusqu'alors, depuis ba musicien tout babanda na RDC, bazongisaka ba musicien. Mais jusqu'alors, bato babanda kozwa sentiment Arafat na kati ya Roga Roga. Mais ye toujours soki baposer na ba média, ye aboya kaka. Comment ye akozala le seul musicien alinga kozongisa musicien te? Bon, nini ezolakisa que non, ye musicien ya 21e siècle. Donc, ye asala effort, parmi ba musicien oyo bazalaka na orchestre na ye, ameka kozongisa ata moko. Ba musicien ya kala quoi. Ba musicien ya kala, exemple Arafat, jusqu'alors, on a besoin de Arafat. Mais Arafat auti kobimisa disque na ye. Oh, wana te, ye artiste numéro 1. Arafat ayaka na mboka, alingaka azonga. Roga Roga aboya kozongisa ye mpo na nini? Yo, ozalaki na information na que Arafat azalaki na posa azonga? Oui, Roga Roga aza artiste numéro 1 ya Congo. Souvent, soki baposer ba question na sens ya kozongisa ba musicien, ye ba réponse ye apesaka embrouillé. Ah, ok. Ok. Nga nasuivraka yango na ba YouTube, mais ye asala bongo te, parce que toza ba fan na ye, moto lokola nga na fan ya Roga Roga. Donc, yo oza na posa ba musicien ya kala wana faut bazonga? Tout te. Mais basusu parfois, il faut azongisaka, balimbisaka mpe. Ye artiste numéro 1 ya Congo. Mais parfois bakenda na ndenge ya mabe. Non, ye, moto soki asali erreur, faut apardonner que artiste numéro 1 ya Congo. Ah, d'accord. Wana conseil na yo que soki moto asali erreur, faut apardonner que, hein? Oui, parce que moto moko te, moto, c'est-à-dire bango tout te yo okosala bongo. Ok. Donc, faut yo kopardonner. Ça, c'est bien. Ça, c'est Bango basalaka mbala moko. Est-ce que bango basali deux fois? Ça, c'est bien vraiment. Esala vraiment bien, hein. Ye faut acomprendre que aza artiste ya Congo mobimba numéro 1. Donc, à partir d'aujourd'hui, faut ayeba que non, faut réfléchir makasi, c'est pas que azala kaka atelemi kaka na position na ye. Baninga bazodéclarer na ba média, ye alobaka, apesaka ba raison moko ya ba embrouillement. Aza na esprit ya kosangisa te. Ah, aza na esprit ya kosangisa te, selon yo? Selon nga, parce que nayokaka Roga Roga, aza na ba langage moko alingi kosangisaka te. Merci beaucoup, merci na conseil, esala bien, tozwa pe baninga mosusu bapesa conseil, ekopermettre. Merci na conseil na yo, tolukaka toujours que bazala na esprit ya kosangisa. Merci beaucoup, merci. Merci. Merci beaucoup. Ozolanda biso ndenge nini kuna côté ozali? Ah, na nga bien, na kati ya palais, nazolanda na Roga Roga, parce que ye nde moto azosala lokumu ya mboka. Ndenge nini ozolanda biso sikoyo? Vraiment, nazolanda bien kitoko. Merci beaucoup. Merci, esala bien. Ruby. Yango na manga kotela, couleur na yo, Ruby. Ekoki otinda mobali ayiba. J'ai Coco Mulumba. To pe akoma na ba promesse ya lokuta. Thierry Akwam, Héritier Zega. Erika Rubinde. Junior Mwabilu. Mama Yvon Karande. Boris Youssef. Erika Rubinde. Raïm Ponja. Yo nde. Boni yo kitoko boye. Herman Mambolo. Tozwa appel, tozwa appel, toza na auditeur azobenga biso, conseil toujours. Allô? Allô, bonjour. Bonsoir, papa, obengi biso wapi? Et opesa conseil na nani? Kombo na nga Mbuta Mateta, nabengi depuis quartier Ngwambushi. Depuis quartier Ngwambushi, ouais. Nazopesa conseil na ba DJ nyonso ya Pointe-Noire, na ya le Congo nyonso. Po babeti miziki, miziki ya le Congo oyo eyokanaka mingi na étranger, eza nde décalé. Mais na mokolo ya lelo, tozoyoka, tozomona décalé ezomonana lisusu sur le marché te. Décalé ezomonana lisusu sur le marché te, hein? Ok, ndenge toyebaki, ba DJ bazalaki ebele, ba DJ Musampai, ebele, ebele na papa na bango DJ Mai. Donc, nga naza na posa bazongela musique. Bango nyonso tout, ba DJ nyonso. Kombo na pe quartier? Ngwambushi, Mbuta Mateta. Mbuta Mateta. Merci beaucoup na Mbuta Mateta. Oyoka nzembo kitoko, Ruby ya Wala Bustino. Boni yo sukali boye, nini ozowela na likolo? Pamela Mberefa. Problème oza nango na paipai. Mboma manga ezalaka se na monge. Koluka yango te pe figue. Moi ya dix-sept heures lipasa ya Ruby. Koluka Ruby te pe mosusu, eh. Conseil, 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 conseil. Allô? Bonsoir. Allô? Bonsoir. Bonsoir. Opesa conseil na nani? Obengi biso wapi pe opesa conseil na nani? Na nga napesa conseil kaka na DJ Darvel. Kombo nani? Kombo na nga Odilon. Obengi biso wapi, Odilon? Na nga na conseiller azoyimba banzembo ya bien. D'ailleurs, ntango ayimba banzembo, Non, obengi nani biso wapi? Obengi nani biso wapi, monsieur Odilon Mukenge? Na quartier Obandi. Tozoyoka yo, Odilon Mukenge, hein? Ah, ango de, obana Mukenge te, mais adédicace ko Odilon Mukenge, donc comme na nga pe na kati na ninga pe ba, Ça c'est bien. Mais il y a des fois, afingaka pe bato et tout et tout. Mais ozoyoka nzembo azofinga, edérangeaka mwa distraction, ozoyoka nzembo azofinga lisusu, donc, Non, donc, olobi nde nini? Atika kofinga et tout et tout, ayemba nzembo na ye normalement, toyoka pe na esengo nyonso, tout. Omona ozoyoka nzembo na esengo, afingi lisusu, vraiment eza bien te. Ça c'est bien, merci beaucoup. De rien. Merci na conseil, Rudy. Te na kati ya motema ya moyi. Nadine Mulumba. Erika Mutu pe na moyi. Erika yo désarme nga. Nazali awa oleme. Erika lata ekoti ya barem. Non négociable. Rudy Basakila, Yves Cotes, Jimmy Shaw. Boni yo kitoko boye. Le procureur. Boni kitoko boye Ruby, tozwa appel, tozwa appel. Allô? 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 Ah, allô? Nalingi naloba vraiment, mpo na nini basalaka bongo? Banani? Ba DJ wana bafingaka baninga, nayebi te. Ba DJ basengaka baninga? Bafingaka baninga? Ah. Bafingaka bango na bango wa? Mais pesa nani biso kombo na yo pe quartier ovandaka na ba DJ bafingaka baninga? Oh, na kombo na nga Merveille, nazalaka na Cité Américaine. Ah, Merveille depuis le Cité Américaine. Opesa conseil na nani? Nazopesa conseil na DJ Darvel, Corbia, mpo na nini bafingaka baninga? Bango mibale bazalaka moto moko, mais bazofinga baninga, nazoyeba te. Ah, ka wana nalobi. Merci beaucoup, merci. Depuis le Cité Américaine, apesi conseil na DJ Darvel na Corbia. Ruby. Urbino Bass. Julio Mayala, Ali Nawaz, l'Indien le plus fashion, David Ilunga, Jean-Luc Ilunga, Rolda Obama, Willy Bolzano, Wilson Kamango, Odin 69, Chancel Opungu, le Japonais noir. Marvin Loti. Noélie Ngombe. Gis de Life. Toza na appel, toza na appel, tozwa appel. Allô? Allô? Allô, tozoka yo papa. Ah, mbote. Mbote na yo, obengi biso wapi pe kombo na yo? Ah, nkumbu a munu Van. Nkumbu a nge Van, Van beto na wa nge. Mais Van, nge me bana, nge me luta déjà mama le, non? Nge me pesa déjà conseil mama le timing. Oh, ke ve munu. Ah, i Van kaka? Ah, ok. Donc, Van, beto na wa nge. Nge me bokila beto depuis quel quartier, Van? Depuis KM4. Depuis KM4. Van, nge me zonza inki? Napesa conseil na DJ Corbillard, que yandi bika kukipe banani ke finga DJ Darvel. Aye po de ma nani kogérer Darvel, Darvel mwana, mwana. Donc, éducation pesa ya lunga. Ani éduquer déjà, donc yandi ya kulanda, yandi na finga, eza kindi mwana. Na un jour, ma Darvel, ma sona nge, eza Corbillard de papa, donc conseil napesa na Corbillard, quoi. Merci beaucoup, merci. Esala bien. Ame landa conseil. Un exemple ya Max. Darvel finga Max, mais vous bien, va toujours, mais donc Corbillard bata. 13 minutes. Boris, papa na Enzo. Erika. Tozwa appel, tozwa appel, allô? Allô, bonsoir, Mwana Chasseur. Bonsoir. Ah, eza ngai Bad Boy, Chris Bad Boy. Chris Bad Boy, depuis quel quartier, Chris Bad Boy? Nafandaka na Siafumu, mais na minute oyo, na Révolution, na station, nazozela carburant. Tozoyoka yo, Chris. Au fait, conseil na nga, na conseil exactement, nakocritiquer te. Bah, c'est juste, Non, toza na posa opesa conseil, pas kocritiquer. Conseil, conseil. Bon, yango nalobi, eza kocritiquer te. Ya pe, disons, ya pe conseil kaka, disons. Au fait, ba insultes eza permis te, namona yango kitoko te na musique, quoi. Le mieux, c'est de critiquer l'autre dans un bon sens, pour que nde basalaka, ba musicien basalaka neti ba joueur mpe basalaka na terrain, neti Cristiano na Messi. Cristiano alakisaka ba œuvre na ye, Messi mpe alakisaka ba œuvre na ye, na kocontrer ba œuvre oyo ya Cristiano. Donc, ya neti ba musicien bayembaka, ozocritiquer moninga, ndenge DJ Darvel basalaka na Corbillard, mais na sens ya mabe te, bacritiquer baninga, bafingana te. Parce que moi, je pense que quand tu parles de quelque chose pour faire du mal à l'autre, en fait, ça encourage aussi l'autre de pouvoir, babenga yango nini, koinspirer, quoi. A s'inspirer, abimisa susu mwa nzembo moko boye, ben, na nzembo mpo na kobinisa bato, mais mpo na kofingana te. Nayebi te soki na se faire comprendre. Na tozoyoka yo, tozoyoka. Mpo na banzembo, mpo babetaka banzembo nde mpo babinisa bato, mais mpo bafinga bato te. Tozoyoka yo. Voilà, babinisa ba Ponténégrins. Maintenant, mwa critique mpe ekota na mwa kati mpo emotiver moninga na kobimisa nzembo mosusu. Ok, merci beaucoup. Tocomprendre déjà yo, donc ozosala allusion na Darvel na Corbillard. Voilà. Voilà, merci beaucoup. Bacontinuer kobimisa susu parce que tosepelaka na banzembo na bango. Vraiment, donc Darvel azalaki na mois passé na dia na bord ya côte mpo na asala clip, aclipper, clip ezoyaka. Donc, bientôt déjà, bokozala surpris sur le terrain, eloko ya Darvel ya masika ekozala sur le terrain. D'accord, mais ya basika baza te, parce que ba anciens basili kokende, totikali kaka Darvel na Corbillard, kaka bango mibale moto bazobundana. Moko abima ti. Merci beaucoup. Ok, merci. Bonne soirée. Merci. Ghislain Opala, Rachida Sanza Couture, Boss, Peter Boss Ampia, Lite Bokwai, Restaurant Bar chez Maman Pierrette, ya Franck Ngasake, Boa de Ngoma, Stomy Fall, Coucou de la SNE, Fedor moto moko bien, Kame Nobu, ya Bob Lokoli, ya William Muko, Chanel Kefone, Chemin Ndongo, Donald Makombo, ya Marina na Cape Town, Coco Jambo. Galva Solo, Fiesta Club, Clomy Patrick, Trésor Osebi. Voilà, tozwa appel, tozwa appel, tozwa appel, tozwa appel, esala bien. Allô? Mwana Chasseur, bonsoir. Mwana Chasseur azoyoka yo. Kinzembele Mopila. Kinzembele Mopila, tozoyoka yo, Kinzembele. Ngai nakopesa kaka conseil, Corbillard, Darvel. Bango, na minute oyo ni bango bazobinisa na kati ya Degale. Batika polémique ya buzoba. Babeta musique, bayoka bango. Nazwi na nga wana. Merci beaucoup, Kinzembele Mopila, na ndenge opesi conseil. Erika Ruby. Tozalaki wana na Erika Ruby, tozwa Jason Philosophe, Rumba na piste. Nazozela ba conseil na bino, parce que tosukisi, to lelo tokosukisa thème oyo. Nazela nde ba conseil na bino, vraiment. Tozwa appel, tozwa appel, allô? Ah là là, mwana moke akomopesa conseil. Allô? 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 Bonsoir. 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 Ah là là, vraiment, mwana moke, toza na posa bana mike te, bakolo nde bapesa conseil, vraiment. Na piste, Bakoko bodi bodi. Yawe asala Adamu na Eva, couple humanité. Banyama mibale na mibale, complémentarité. Allô? Allô? Ah là là, là là, là là. Nalobi, mwana moke akopesa conseil ya musique te. Bozwa, bopesa mokolo aloba. Mwana moke te. Allô? Voilà, allô, maman. Oui, bonsoir. Bonsoir. J'appelle depuis Dolisie. Au fait que il est fan de Darvel. Ah, depuis Dolisie. Oui, depuis Dolisie. Il est fan de Darvel, il devait dire... Non, il devait dire quelque chose, hein. Non, mais c'est Darvel. Mais pas pour les enfants, pas pour les enfants, c'est les grandes personnes vraiment. Excusez-moi. Ah, d'accord, d'accord, d'accord. Merci. Moi, je m'appelle Mundwani Emmanuel. Oui, oui, j'aime bien Darvel, chante bien. Ouais. Donc, je donne des conseils. Ben, quand il chante, il faut pas qu'il décrie là. Donc, quand il insulte des gens, donc, c'est un peu ça. Mais il chante bien, je suis fan de lui aussi. Merci. Comme mon fils. Merci beaucoup. On évite tout simplement les enfants. Voilà, donc, tozo koba, se kokoba toujours, nana besoin bakolo, bana te. Bopesa nde mikolo baloba, pas bana, tozo pesa conseil. Mais conseil toujours na bitumba yango ya molimo. Merci na bino nyonso tout, bozo landa biso na 06 573 50 00, eza numéro na biso. Bolanda biso na 106.0 BBFM. Mbote aussi na Rossi Gracia, hein, azo landa biso depuis le quartier Culotte. Rossi Gracia, depuis le quartier Culotte. Tozo appel, tozo appel, allô ? Allô ? Allô ? Bonsoir. Obengi biso wapi pe kombo na yo, papa ? Ngai Brunel depuis Djeno. Brunel depuis Djeno. Tozo yoka yo Brunel. Ah, vraiment, nalingi napesa conseil na Corbillard na DJ Darvel. Vraiment, batika makambo ya mafinga wana, vraiment, balanda kaka musique na Congo, parce que bango babinisaka fort. Mais napesi conseil na DJ Corbillard, a continuer kaka musique. A continuer kaka musique, hein ? Eh, parce que abinisaka biso fort. Merci beaucoup, merci beaucoup. Voilà, donc, mais la musique actuellement, nazo mona, nazo luka bato na bakolobela rumba. C'est plus sur le décalé, hein, qu'on nous appelle. Rumba, bopesa conseil na K Musica, bopesa conseil na Faveur Naoum, na Caprice Dicon. Il nous reste pratiquement 4 minutes, 4 minutes, 4 minutes, vraiment, bopesa conseil na ba artistes baza du côté de Brazzaville. Nana posa vraiment ba conseil musique ya rumba. Allô ? Oui, allô, bonsoir. Nabengi bino depuis na district ya Madingo-Kayes. District ya Madingo-Kayes. Bon, nalingi naloba kaka na makambo kaka ya Darvel na Corbillard. Wana bango, oyo bazosala wana, wana eza lisusu musique te, wana ekomi nde critique, wana ekomi nde ba moque. Donc, le décalé ebandaki ezalaki bongo te, donc vraiment, bango bazonga bato. Bazonga bato, hein, bazonga bato, balobela nde musique, hein. C'est ça, depuis le district de Madingo-Kayes. Oui, vraiment, ni ya, vraiment, bayimba musique na ndenge ya bien, babika me ku moque, il me ku moque, hein. Me ku moque, me ku mide kusakana. Merci beaucoup. Merci. Ok. Alors, donc, nana posa, nana posa. Donc, totikali, donc, tokokende kaka pratiquement jusqu'à 30 ans, parce que là, déjà, rumba na piste, nana posa pe bobenga biso mpo na rumba. Rumba na piste. Papa simba mama bobi na ye, eh. Papa simba mama bobi na ye, eh. Papa simba mama bobi na ye, eh. Papa simba mama bobi na ye. Médard Ramkosa. Rumba ezalaka bato mibale loketo. Rumba ezalaka bato mibale loketo. Ya misato epesi contretemps na boyo. Ya misato epesi contretemps. Rumba na piste, Djoson Philosophe, 06 573 50 00. Bopesa conseil na ba artistes na bino, conseil. Conseil nana besoin na yango. Oh, tozo appel, tozo appel, tozo appel. Allô ? Allô ? Allô, tozo yoka bino. Ah, bonjour, bonsoir, mwana Chasseur. C'est DJ Mupila depuis la base industrielle. DJ Mupila depuis la base industrielle. Opesa conseil na nani ? Bon, nga conseil, en fait, conseil mu ke pesa na Kevin. Kevin Mbwande. Kevin Mbwande, c'est-à-dire que yandi musique yandi ke salaka, ya ke vanda musique. Maintenant, sauf que mwa défaut na côté ya yandi, avant yandi vanda muntu mosi, yandi yimba, yandi vanda sala soit parfois mwa, rendre mwa ba, comment ça s'appelle ça ? Balisese, c'est-à-dire que rendre mwa ba proverbe. Voilà. Ba rendre mwa ba proverbe, nge na senti que proverbe nge concorder na nzimbu. Nge na senti par rapport na titre ya chanson, quoi. Proverbe nge concorder na titre ya chanson. Mais awa, me kumaka, bon, ba dédicace base luti trop na kati ya ba chanson yandi. En fait, il chante bien. En tout cas, il a de belles compositions. Vraiment, sincèrement, de ce côté-là, chapeau. Maintenant, sauf que mwa ba dédicace base luti trop, on n'en disconvient pas, quand ba ke zonza kuna libanga, libanga, un système qui permet ba pour que ba se retrouver, mais côté artistiquement, c'est-à-dire que musicalement, ya ke na sa ku dérouter mwa ndambu. Vraiment, mu ke zola Kevin, mais ya na sa ku dérouter mwa ndambu, parce que au départ, ya vanda nge na sortir mwa proverbe, c'est bon, nge na sortir kia ke pesa nde mwa sagesse, quoi, voilà, sagesse ancestrale. Ya awa, ba dédicace comme toi, un tel, un tel, un tel, un tel, patron un tel, patron un tel, or que comme ça, là, ya ke muna, là, c'est comme ça, la dégrader, qu'on dirait musique congolaise, en fait, surtout la rumba, quoi. Rumba. Bon, mais non. Côté Akak, moi, je comprends pas. Bana Roga Roga, c'est parce qu'ils sont pas sur le plateau. En principe, je devais les poser cette question. Non, ba ke na wulana nge. Pourquoi est-ce que bana Roga Roga, ba ke wisana ve trop souvent ? Pourtant, c'est des leaders. Ba ke na kulana nge. Wisana ve. Ba me commencer, c'est comme si, tant que j'étais pas prendre ma peau de banane, tant que j'étais pas prendre ma peau de banane. Or, comme ça, là, ça contribue pas, comment dire, à l'évolution de la musique congolaise. Merci beaucoup, mais rapidement, parce que bampangi ka aussi intervenir, vraiment. Ah, en tout cas, vraiment, j'en ai terminé. Merci beaucoup, merci. Bo pesa conseil, hein, bo pesa conseil, 06 573 50 00, de partout côté bozali, ozala na Dolisie, ozala na Brazzaville, ozala na Pointe-Noire. Cœur Soudé, pour faire plaisir au colonel Charles Fromageon, oyo azo landa biso depuis Dolisie. Partout côté bozali, hein, partout côté bozali, bo benga biso na 06 573 50 00. Tozwa appel, tozwa appel, esala bien. Alors, longwa pembeni na radio, longwa pembeni na radio, papa. Minute etikali ndambo, bo benga biso pembeni na radio te. 06 573 50 00. Les GM, les Prestigieux, ba bandeli vraiment masolo, masolo ebandi. Masolo ebandi, vraiment. Il nous reste que peu de minutes. Bo benga biso vraiment place ya radio te, esala vraiment bien. Cœur Soudé de l'orchestre GM, les Prestigieux. Na ngai ye. Lionel, mama na Arène. Est-ce que vraiment yo kanisi mpasi ezosala ngai? Na motema mawa moleki ali. Tozwa appel, tozwa appel, tozwa appel. Allô? Allô, papa? Bonsoir. Bonsoir. Longwa pembeni na radio, papa. Longwa pembeni na radio, puis pesa conseil rapidement. Obengi biso wapi, pe kombo na yo? Kombo na ngai Juvel. Juvel, opesi conseil na nani? Napesi conseil mpo na Kevin Mbwani, nga nalingaka ye fort, musique na ye vraiment ekotaka nga fort. Vraiment, a continuer musique, esalaka bien. Azoyemba bien, azolinga musique na ye, parce que abetaka ba dédicace bien. Ba conseil ya bien, ba conseil ya bien, nalingaka yango makasi. Vraiment, na souhaiter merci. Merci beaucoup. Merci, esala bien. Merci. Merci. Nofumaro, Judy Kaya Fete. Mbani Giscard ya mama Fenza. Mpona lopoto baloba Charles Fromageon, que l'amour est une réalité qui se conjugue à deux. Bébé Kero. Mpona nini okomi otika nga moko nasala verbe ya bolingo au temps présent? Eh, mm. Repedo Zabatu. Bolingo na yo esavoure ngai. Nakomi mawa mawa, ese mpo na love na yo. Charles Fromageon, papa na sheke, naleli. Didier Virus. Oyanga motema ye napesaki epai na yo, mama. C'est vrai. Molimo mpe mabanzo ma nga napesi epai na yo, chérie. Namipesaki mpo na bolingo na biso. Oh, mama, eh. Mama Kete Ngoma. Adore se mawa. Voilà, donc tozo koba se koba, tozwa appel, tozwa appel, tozwa appel, ça va bien. Allô? Bonsoir, papa. Comment? Non, ça va, ça va. Mais longwa pembeni na radio, longwa pembeni na radio, le temps, le temps. Ah là là. Je vous appelle depuis apparemment Mont-Kamba. Voilà, mais longwa nani pembeni na radio, papa. Ouais, nalongwe pembeni na radio, papa. Donc, loba rapidement, rapidement, tozoyoka yo. Apparemment, j'allais juste dire, hein, tous les deux côtés, apparemment, que ce soit Corbillard, que ce soit Darvel, bien, c'est en musique, hein. Bon, alors, on va bien qu'il va mourir, mais Bon, dans la musique, on doit avoir de la polémique parce que la musique, pour avoir des avantages, il faudrait que baninga balobela baninga pour bien avancer un peu en avant. Mais c'est bien bizarre aujourd'hui, Darvel et Corbillard, ils ont dépassé. Ils sont arrivés à une étape d'insulter les autres. Donc, c'est pas bien. Merci beaucoup. Merci. Donc, toyoki déjà conseil parce que totikali na minute kaka moke. To continuer débat demain. Donc, opesi conseil na Darvel, na Corbillard, batika ba débat wana? Les deux, les deux. Corbillard et Darvel, les deux. Ça, c'est bien. Merci beaucoup. Les deux. Donc, tozwa pe baninga mosusu babenga biso. Rapidement, tokomi na 20 heures passées de 24 minutes. Nick Marvel, Clive, lui va meurtre. Le chaos. Hmm. Ça, c'est vrai. Tozwa appel, tozwa appel, tozwa appel, esala bien. Allô? Allô, bonsoir. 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 Bonsoir, tozoyoka yo, obengi biso wapi pe quartier? Bon, nabengi bino na Siafoumou parce que natiki bakele na ngai. Boma nani radio, boma nani radio, poko. Ouais, loba na yo. Tozoyoka yo, opesi conseil na nani rapidement? Bon, ngai, ancien modero, nazopesa bato ya coupé-décalé conseil, batika bizaleli wana. Bavanda kaka bien. Balanda lokola mokristo. Balanda lokola mokristo. Bazala kaka bien. Bazala kaka bien. Ça, c'est bien. Ba Congolais. Merci beaucoup. Donc, bazala lokola mokristo, bazala kaka bien. Merci, toko continuer débat demain. Esala bien. Merci beaucoup. Daina Davila, Alain Bombard, ya bino yango yo. L'ingénieur de son. 20 heures passées de 25 minutes. Natikali na 5 minutes. 5 minutes, tocontinuer demain, topesa conseil. Demain, ezala ya suka. Ya suka, topesa conseil na ba artistes, sololo ya lelo ezalaki vraiment chaud, chaud, chaud. Alors, tozwa appel. Tozwa appel, esala vraiment bien. Allô ? Allô ? Allô ? Bonsoir. Salut, mu ke sosa kupesa conseil na DJ Darvel. DJ Darvel, beto me wa nge. Pesa conseil na DJ Darvel rapidement. Pesa beto nkumbu ya nge pe quartier, nkumbu ya nge pe quartier. Non, nkumbu ya mu ke Monsieur Mukasa depuis na OCH. Monsieur Mukasa depuis OCH, nge me zonza inki na DJ Darvel là ? Bon, DJ Darvel na Corbillard, ba me dépasser ba limite. Parce que musique, faut polémique vanda, mais polémique faut vanda loyal. Ya ba me kuma kufinga na kati ya bilele, ce n'est pas normal. Parce qu'à l'époque, les rock vandaka wala, musique vandaka wala, binisa ba pote na bilanga. Polémique lenda vanda, mais moi, ba clash, mais pas kufinga, ni yo mu Ça, c'est bien. Beto me kuwa, polémique vanda, mais pas kubwa ba clash ya ba nsi ya bilele, de façon nge me zonza. Merci beaucoup. Merci. Voilà, merci. Beto me kuwa, vraiment, beto me kuma presque na suka, beno bokila, beto banda débat vraiment, hein. Voilà, c'est demain. Voilà. Demain, on continue le débat jusqu'à 20 heures 30. Merci. Watitimi, Espoir Dorcia. Voilà, 06 573 50 00, 06 573 50 00. Tozwa appel, tozwa appel là. Allô ? Bonsoir, mwana chasseur. Bonsoir. Aimé Mabika depuis péage ya Mengo. Aimé Mabika depuis péage ya Mengo. Mwana chasseur azoyoka yo. Bon, mais nalingaki, nayaki fan ya Ka Musica, comme, paix à son âme, Yves Saint Lazare, oyo azo défendre biso na Pointe-Noire. Alisuite, mais naza pe fan ya Doudou Copa de Mi Amor, maître ya musique ya Lukungu. Vraiment. Bato mosusu babetaka na bango ba générique ya makasi, oyo esibaka mboka. Mais na cadre ya rumba, ya te na musicien oyo aleki Doudou Copa. Mais mikolo oyo vieux, omoyoka ye mwa rare. Donc, soki azoyoka nga na émission ya Franck Bambara, vieux vraiment, kota lisusu ndenge ozalaki, c'est plus nyaka, pe basolanga masala ba rumba ya nge, ya ba, comment on appelle ça ? Ya ba pondu ya limbondo, ba rumba ya moto na biso oyo, Mexo Elenga. Donc, ba rumba oyo, vraiment oyo, yina wana kanga tout Pointe-Noire vraiment. Tout Congo. Ça, c'est bon. A me wa nge déjà, a me wa nge parce que maybe kana minute yo fait trop. Nazoyoka lisusu yo te. Ouais, ozoyokana lisusu te, na comprendre, nayoki yo déjà, parce que nazoyoka yo lisusu te. Lobi, tocontinuer sur yango, parce que totikali na minute kaka moke. Vraiment, merci beaucoup. Vraiment, wumela, Franck Bambara. Merci beaucoup, merci. Dodo Dorès. 1 minute etikali, 20 heures passées de 28 minutes, 1 minute, oyo tokoloba, akopesa biso conseil na 1 minute kaka, oyo akobenga na suka, akopesa conseil na 1 minute, parce que nakomi pratiquement na fin, pratiquement na fin, parce que tokutana demain, 18 heures à 20 heures 30. Ye oyo moto ya suka, abenga biso. Allô ? Allô ? Conseil rapidement, conseil rapidement, rapidement. Obengi biso wapi pe quartier pe kombo na yo ? Kombo na nga Mathieu. Mathieu, pesa conseil, ozopesa conseil na nani ? Bon, nalingi napesa mbote na... Non, mbote te, conseil, conseil. Soki ozopesa mbote, vraiment tosukisi, natikali kaka na 1 minute, 1 minute. Bon, naza kopesa mbote na... Oh là là, voilà. Je veux que le peuple congolais puisse juger ce soir. Voici le dernier fils, le benjamin, soliste Eboué, fais démarrer notre Jakarta. Nous sommes encore à Brazzaville. On a dépassé 45. Mindouli. Nous sommes à Loutété. On atteint Loubomo. À Pointe-Noire. On revient à Brazzaville. Attention ! Attention ! Voilà, tosukisi Bitumba Molimo ya mpokwa lelo, 20 heures passées de 30 minutes. Merci na bino nyonso, tolela bino, lela bino fort, nde naloba toujours. C'était là le concert du 23 juillet, après le retour d'Extra Musica à Brazzaville. Il a présenté le guitariste Eboué. Les hommes passent, les institutions restent, nde baloba toujours. Désormais, ni na nzembo oyo tokobanda kotika bino à travers show oyo tokotika, vraiment bino tolela bino fort. Tokutana demain, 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 tokutana demain. Et demain, conseil kocontinuer parce que namoni kaka bozui biso pratiquement na suka. Esala vraiment bien. Tosukisi Bitumba ya Molimo, tokutana demain à partir de 20 heures, de 18